อดีตจะหมดจด อนาคตจะสดใส ต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะตี้เปิ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย บ่ายมาแล้วเนาะ บ่ายคล้อยไป ตะวันบ่ายจ่ายไป ประมาณเวลาว่า 15 นาฬิกา ก็มาฟังรายการเนาะ สาระธรรมยามบ่ายยามแลง รายการสาระธรรมยามบ่ายยามแลง วันจันทร์นี่ก็ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงหนั่น ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกันในวันจันทร์เนอะ บางต้านบางคนนั้นก็ได้ฟังเมื่อค่ำยามคืน ก็เป๋นรายการครูบาอาจารย์ แต่ว่าเวลายามบ่ายเปิ้นก็ไปทำการทำงาน ก็เหลือคนเฒ่าคนแก่เนาะ ผู้ฟังนักแต๊ก็บ่หลาย ก็ตุ๊ลุงก็สรรหา สรรหาค้นคว้าเอาหั้นหน่อยนี่หน่อย อันเป๋นคติธรรมพ่องก้า นิทานธรรมพ่องก้า เอามรดกธรรม วัฒนธรรมมาเทศน์พ่อง แล้วก็เอาค่าวฮ่ำกำเคือพ่องเอ๊ะกะ มาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยม ก็ฟังกันไป หลังจากห่างหายกันไปหลายเสาร์หลายจันทร์น่ะเนาะ ก็ติดการติดงานไปพ่องเอ๊ะกะนะ ต๋อนนี้ก็มาแล้ว อ้าว ก่อนอื่นนั้นก็ขอกล่าวขอบคุณตังสถานีคลื่นบุญ ต่างๆ ตวยเนอะ ตี้เปิ้นฮับช่วงเวลารายการของครูบาอาจารย์กู้ตุ๊นกู้องค์ ตี้เปิ้นมาออกรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนอะ วันเสาร์วันติ๊ดก็จะเป๋นรายการอื่นไป ตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋งดงาม นำเอารายการครูบาอาจารย์ไปออกวิทยุของเปิ้นเนี่ย ในเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกา ต๋อนบ่าย 3 ถึง 5 โมงเนี่ยนะ ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุวัดบรรพตสถิตเนี่ย 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็ เป๋นรายจื้อรายนามเนาะ ของคลื่นบุญสถานีแต่ละคลื่น ตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณ ตุ๊ลุงก็เปิดรายการก็ส่งตรง เสริมสัญญาณไปตี้แม่ข่ายใหญ่ตี้วัดปากตางเจริญ วัดปากตางเจริญเปิ้นก็แผ่ผายกระจายเสียงไปต๋าม ตี้แต่ละสถานีแต่ละคลื่นตี้กล่าวไปเนาะ โอ้ ถ้ามีเปิ้นก็ได้ยินได้ฟังกันแล้ว ศรัทธาเปิ้นมีเมตตา ถวายเวลาหื้อกับครูบาอาจ๋ารย์ได้มาออกรายก๋านศรัทธาวิทยุเนาะ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นฟังกั๋นอยู่ตางบ้านตางจอง นะ สมัยแต่ก่อน สมัย AM ก่อนนี่เปิ้นซื้อเวลากั๋นก่อเนาะ จะมาออกรายก๋านนี่นะ เปิ้นจะซื้อเวลามา ครูบาอาจ๋ารย์มาถวาย เปิ้นจะถวายอย่างเดียวแหละ ก่อนนี่เปิ้นจะเป๋นละครกำสังคายนะ เปิ้นเจ้า โด เปิ้นเจ้าเวลา เปิ้นก็ได้อันนั้นเนาะนะ มาบริหารตางงานวิทยุเปิ้น เป๋นสปอนเซอร์ แต่ธรรมะนี่มีหยังอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ นอกจากว่าศรัทธาเปิ้นกำก้าน้ำก้าไฟเปิ้นเฮ็ดอันนะกะ น้อมนำเอาศรัทธา เฮาก็จะเอานะ รายก๋านธรรมะกานี่ เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง ย้อมจิตย้อมใจ๋ สืบชะตาคนเฒ่าไปเอกอะนะ บางคนนี่โหยหาโด บ่ได้ฟัง โอ้ ตุ๊ลุงเขา ตุ๊เจ้าเขา พระครูเขา มหาเขาไปไหนเอกอะ ก็มันซ้ำเติมมันก็ติด ก๋านติดงานพ่อง มีก๋านมีงาน บ่าเดี่ยวนี้มีปอยหล่อ ปอยหลวง ปอยลามเอกอะ จะตางประเวณีเปิ้นพ่องก้าไอ้เนาะ เข้าหน้าประเพณีโดย ฉะนั้นญาติโยมตังหลายก็ฟังกั๋นไปนะ ในเวลาตี้ว่าเฮาได้มาอู้มาจ๋ากั๋น ก่อนอื่นนี่ก็จะนำข้อคิดเนาะ ข้อคิดสะกิดเตื๋อนใจ๋ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังนะ เกี่ยวกับอันนี้ เกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน นาฬิกานี่เวลานี่หาเต้ากั๋นนะ แต่ว่าเวลาชีวิตไม่เท่ากัน เปิ้นว่าสรรพสิ่งล้วนตกอยู่ภายใต้กฎอนิจจัง บ่มีใผใหญ่เกินก๋รรม แต่กั๋นเนาะ ก๋รรมคือก๋านกระทำของเฮานั่นเอง และบ่มีใผหนีป๊นเวลาไปได้ เวลามันก๋ำกับลูกนะ บางคนเกิดมาก่อน แต่กลับต้องส่งคนตี้เกิดทีหลังนี่ ไปสู่ปรโลกภพหน้า บางคนเกิดมาทีหลัง แต่กลับจบสิ้นบทบาทในโลกใบนี้ไปก่อน เนี่ย มันเปิ้นเรียกว่า มาลุ่นแต่ไปก่อนนะกะ ตุ๊ลุงจังเกยว่าเนาะ มาลุ่นตี้ไป ไปก่อน หมายความว่าจะใด ก็ว่าลูกหลานซ้ำเติมมาลุ่นป้อลุ่นแม่อะ แต่ว่าเสี้ยงบุญไปโลกไว้ก่อนเนี่ย ฉะนั้นก็บางคนเนี่ย คนตี้จากไปก่อนเนี่ย เปิ้นว่าเป๋นคนตี้โจคดี โจคดีอย่างใด คนตี้เปิ้นจากไปก่อนเนี่ย บ่ใจ้ว่าเพราะเขาเนี่ยโจคร้าย หรือว่าเป๋นคนตี้บ่ดี แต่เพราะเขาทำหน้าตี้ในโลกใบนี้สิ้นสุดลงแล้ว นี่ เนี่ย ศรัทธา เหมือนดั่งดอกไม้ตี้มันเบ่งบาน เบ่งบานเต็มตี้แล้ว ต๋ามฤดูกาลเนี่ย แล้วมันก็โม้ยไปเอกอะ เป๋นคติธรรมเหมือนกั๋นเด้อ ศรัทธา เป๋นคติธรรมเหมือนกั๋นนะ ส่วนว่าคนตี้ยังอยู่อย่างเฮาต้านตังหลายเนี่ยนะ บ่ใจ้ว่ามีบุญญาวาสนาหยังสูงกว่าเปิ้นน่ะนะ แต่ว่าอาจจะเป๋นเพราะพันธนาการแห่งกรรมอะ เฮาบ่เสี้ยงกรรมจ้ะ พันธนาการ เปิ้นเรียกว่าพันธนาการต่อไปอะ คนตี้ยังอยู่นะ บ่ใจ้ว่าเป๋นบุญวาสนาหยังอันใดสักเต้าใดแหละนะ เปิ้นว่า บ่ใจ้ว่าเป๋นบุญวาสนาสูงกว่า แต่ก็อาจจะเป๋นเพราะพันธนาการแห่งกรรม ยังผูกมัดเฮาไว้ในโลกใบนี้อยู่ หื้ออยู่ต่อไป เปื้อชดใช้ในสิ่งตี้เคย ติดค้าง เนี่ย เฮายังบ่หมดธุระเด้อลูก เฮายังติดค้างอยู่ อยู่ต่อเปื้อเฮียนฮู้บทเรียนตี้ยังสอบบ่ผ่านเต๊อะ เนี่ย ยังสอบบ่ผ่านเต๊อะนะ เดี๋ยวนะ ก็เปื้อสอบผ่านแล้วปวดโลกไปนั่งสบายแล้วเนี่ย นี่ จงใจ๊เวลาตี้เหลืออยู่หื้อมีค่า เปื้อตี้ว่าจะ เมื่อถึงคราวตี้จะต้องจากกั๋นไป จากโลกใบนี้ไปแล้ว จากโลก จากลูก จากหลาน จากโลกใบนี้ไปแล้ว เฮาจะได้ไปพร้อมกับความเบาว่างสบายเด้อ ความเบาว่างสบาย มีตี้เกาะตี้กำ มีตี้ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ มีตี้ยึดตี้ติดเนี่ย ไปตังหน้า เฮาก็บ่ห่วงตังหลังละ บ่ใจ้ว่าไปพร้อมกับภาระตี้ค้างคา ความต๋ายบ่น่าโก เท่ากับการอยู่อย่างไร้ค่า นี่ โต้ คติธรรมนี่เน็ดเนอะหลวงเนอะ ไปอยู่อย่างไร้ค่าเนาะ ศรัทธา นอนไปก็ไปนอนหลับฝันอย่างเดียวอะ นอนกึ๊ดไป เอ๊ะ เนาะ กึ๊ดไว้อนาคตตังหน้านี่จะเยียะจะใดจ๊ะ จะทำมาค้าขายอันใดจ๊ะ จะหิหาอันใดจ๊ะ อันใดมันจะงอกจะเงย อันใดมันจะจ๋ำเริญขึ้นมา ไอ้น่ะ ลองผ่อรอบปี้น้องชาวบ้านเปิ้นจะหื้อเปิ้นนี่มีเงินมีคำ ไอ้น่ะเนาะ ลองพิจารณาผ่อ ต่อไปแถมคติธรรมนี่ก็เน็ดเด้อ นะ ฝึกใจให้สงบ จะพบโชคดีตลอดปีและตลอดไป ตลอดเวลา แน่ ฮิโด จิตใจ๋คือจุดเริ่มต้นของคำว่าโชคดี โชคร้าย มีสองอย่างเนอะ โชคดีกับโชคฮ้ายนี่นะ จิตใจ๋ของเฮานะ มันจุดเริ่มต้นแล้ว จิตใจ๋ ตี้บ่ดี ทำอะหยังก็มักจะติดขัด เกิดปัญหา เฮาเรียกปัญหาตี้พบเจอนี่ว่าโชคร้าย แม่นโชคร้ายจริงๆ เนี่ย จิตใจ๋ตี้ดี ทำอะหยังก็มักจะราบรื่น สำเร็จเรียบร้อยไปในตัว สำเร็จกิจ นี่ เรียกว่าโชคดี ทำแล้ว โชคดีจังเลย เนี่ย ดังนั้นนี่ ศรัทธา ก่อนตี้จะทำสิ่งใดก็จงพิจารณาดูใจ๋หื้อดีก่อนเนอะ ผ่อใจ๋เฮาหื้อดีก่อน อย่าออกจากบ้านพร้อมกับความโขด ความเกลียด โมโห โทโส คนเฮาเนี่ย สำเติมนั้นหุนหันพลันแล่นออกบ้านออกจองออกคุ้มโฮนี่ มันโมโห โทโส เตอขับรถเหี่ยว สะเตอก็ไปเผลอ อย่างน่ะ มันเป๋นไปอย่างนั้นนะ ถ้าเฮาไปด้วยความโกรธ ความโกรธาไฟ ดู มันไหม้เฮา แปลว่าอย่าออกจากบ้านพร้อมกับความโกรธ โกรธาเนี่ย อย่าทำงานหรือทำอะหยังด้วยใจ๋ ตี้สับสน อย่าตัดสินใจ๋ในสิ่งตี้สำคัญน่ะ ด้วยความใจ๋ฮ้อน นี่ แล้วเปิ้นก็ว่าอย่านอนพร้อมกับใจ๋ตี้ยังกลุ้มกังวล แล้วก็นี่คือเหตุผลตี้จะต้อง ฝึกจิตฝึกใจ๋หื้อสงบลง หื้อสงบอยู่เสมอเนอะ เพราะจิตใจ๋นั้นคือเหตุแห่งโชคดีและโชคร้ายในอันเดียวกัน ศีล สมาธิ และปัญญานี่จึงเป๋นสิ่งตี้สำคัญตี้สุด เพราะจิตตี้ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาหื้อ นี่ ศรัทธาไปหุนหันพลันแล่นนะ แปลว่านะ จะไปตี้ไหนก็ต๋าม หื้อเฮาเนี่ยนะ ได้ระลึกนึกถึงความใจ๋ฮ้อนของเฮาเนี่ย ไปไหนก็ไปหุนหันพลันแล่น แถมบทเนอะเนาะ ศรัทธา โอ้ ไอ้เบิ่มจรัญนี่เน็ดเด้อเนอะ เปิ้นส่งมาหื้อนะ เป๋นนานน่ะ อันนี้เปิ้นว่า ตถะนี่นะ ตถะเนี่ย ตถตา มันเป๋นเช่นนั้นเอง ตถะนี่นะ หมายความว่า ต่อหื้อเฮาเป๋นคนดี ศรัทธาญาติโยม มีศีลมีธรรมมาแค่ไหนก็ต๋าม แต่ถ้าบ่มีประโยชน์กับเขาแล้ว เฮาก็บ่มีประโยชน์นะ เฮาก็ไร้ค่า เฮาก็ไร้ค่า เหมือนกับแบงก์ 20 แบงก์ 20 ต่อหื้อออกแบบสวยหรูงามจัดอย่างใด ก็ต๋าม แค่ไหนก็ต๋าม แต่ก็บ่มีวันตี้จะชื่นชอบเท่ากับแบงก์ 1000 นี่ มันต่างกั๋นอย่างอี้นะ แบงก์ 100 เนาะ แม้นว่ามันจะใหม่ซิงจะใดก็ต๋าม ออกมาใหม่ก็ต๋าม ถ้ามันมีแบงก์ 500 ตำอยู่หั้นสี่โมงนี่นะ แบงก์ 500 นี่ โอ้ ปอเก่าอ่ะ เอาพลาสเตอร์สีขาวมาปะ เปิ้นจั่งใจ๊ได้อยู่ ก็จะงอมไปตี้แบงก์ 500 เหมือนกับแบงก์ 20 กับแบงก์ 1000 เนี่ยเนอะ นะ เนี่ยเปิ้นว่า ออกแบบมาจะใดก็ต๋าม ในแบงก์ 20 น่ะ ก็บ่มีวันตี้เขาจะชื่นชมเท่ากับแบงก์ 1000 ทุกอย่างมันเป๋นตถตาเช่นนั้นเอง เนี่ย มันเป๋นเช่นนั้นเอง เนี่ย แล้วคนตี้ชอบเนาะ คนตี้ชอบโอ้อวดนี่นะ มักเป็นเพราะเคยโดนดูถูกมาละ คนที่เจ้าชู้ก็มักจะเป็น เพราะว่าอดีตขาดความฮัก นี่ คนที่ชอบใช้อำนาจก็เพราะว่าเคยถูกกดขี่ข่มเหงมาก่อน ดู ทุกอย่างมันเป็นตถตาเช่นนั้นเอง นี่ หากว่าเฮาหื้ออาหารหมา สูมาเน่อ หากว่าเฮาหื้ออาหารหมา อาหารแมว แค่ 3 วันนะศรัทธา แค่ 3 วันมันจะจำเฮาไปยาวนานถึง 3 ปี๋อะ ดู เนี่ย หมาแมวนี่นะ ก็เอาหื้อข้าวมันสัก 3 วันนี่มันจะจำเฮาเป็น 3 ปี๋น่ะ แต่ถ้าเฮาทำดีกับใผสักคนเนี่ย ตลอด 3 ปี๋ เขา สามารถลืมบุญลืมคุณของเฮาได้ภายใน 3 วัน อันนี้เหมาะ แต่ทุกอย่างมันเป็นตถตาเช่นนั้นเอง นี่นะ เปิ้นตอบว่า มองให้เห็นความเป็นธรรมดาของโลก ทำใจ แปลว่าทำใจ ยอมรับความจริงของโลกให้ได้ เมื่อว่าเฮาผ่อหันตถตา ใจจะวางนะ ใจเฮาจะวางจะเบา เพราะว่าหยังจะเกิดขึ้น มันก็เป็นเช่นนั้นเอง เนี่ย ตถตา นี่ก็เน็ตเนอะ จบลงไปแถมบทหนึ่ง ก็เป็นคติธรรมเนาะ ศรัทธาญาติโยมกัน เฮาฟังไป ฟังไป มันก็เป็นคติธรรม เฮาก็ฟังไปนะ เนี่ย มันเป็นธรรม โอ้ วันนี้ก็เป็นวันศีลนะ แต่เอาธรรมมาเทศน์นี่นะเนาะ เอาไว้เทื่อหน้าก่อน วันนี้วันศีลนะ ศรัทธาเนาะ เอาเตรียมกำหนึ่งก่อน เงินไม่พอ ใช้ ใจไม่พอเพียง นี่ อันนี้ก็เข้าท่าเนอะ เงินเฮาบ่ปอใจ๊ ใจเฮาบ่ปอเปียง ก็เฮาไปกาดไปลีเนาะ อันใดก็ดีขะได้ อันนี้ก็ขะได้ อันนั้นก็ขะได้อะ ไปกาดไปลีเนี่ยนะ โอ้ อันนั้นก็ขะได้ แต่สตางค์เฮามันมีน้อยอะ มันบ่ปอซื้อ เนี่ย เปิ้นก็ว่าเงินไม่พอใช้ ใจไม่พอเพียง ใจมันบ่เปียงปอนะ พอเพียงมันก็คือ เปิ้นจะมีเศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะ อันใดก็ โอ้ จิ๊นลาบนี่มันงามล้ำเลยนะเนาะ อันนี้จอผักกาด เปิ้นจะหื้อข้อความ เงินไม่พอใช้ ใจ ไม่พอเพียง หมายความว่า ในโลกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยมูลค่าเนอะ ด้วยมูลค่านะ เฮาหันเงินเป็นพระเจ้าล้ำไป จึงปฏิเสธบ่ได้ว่าเงินกลายเป็นปัจจัยหลัก นี่ ที่กำหนดทิศทางของชีวิต หื้อดีหื้อฮ้าย คนบางคนเนี่ยนะ คนส่วนใหญ่ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตนะ วนเวียนอยู่กับการหาเงินหาทอง เก็บหอมรอมริบเงินทองไว้ใจ๊ บางคน จนบางครั้งนี่ เฮาเผลออนุญาตหื้อกระดาษเหล่านี้นะ กลายเป็นนายเฮา ดู กลายเป็นนายเฮา เป็นผู้บังคับชีวิตของเฮาอย่างเบ็ดเสร็จไปเลย เนี่ย ลุก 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 เนี่ย ลุกมา ลุกมา เนี่ย รถเดินจะมาแล้ว ฮับแล้ว จำเป็นต้องลุก ก็เพราะเงินนั่นนี่ ลุก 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 นึ่งข้าวเป่าไฟนะ ปัญหาก็คือ ศรัทธาญาติโยมฮัก เฮามักเอาคุณค่าของชีวิตนี่นะ ไปผูกติดไว้กับจำนวนเงินเพียงอย่างเดียว นี่ อำนาจเงินดู บ่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การคบมิตรก็ตาม เนี่ย การทำงาน ความฮัก หรือว่าหน้าตาในทางสังคม เมื่อเฮาใจ๊เงินเป็นเสาหลักในการค้ำยันทุกอย่าง เนี่ย มีเงินแล้ว แปลว่ามีเงิน แล้วก็ใจ๊ค้ำยันทุกอย่าง วันใดเนาะ เสาค้ำยันน่ะ เสามันจะหักจะคอนน่ะ เอาเลยเนอ ตอนนั้นน่ะ มีเงินเป็นเสาค้ำยันเนาะ วันหนึ่งเนี่ย เสาค้ำยันมันเกิดโคลงเคลงก็จะหักแล้ว วันใดที่มันหักขึ้นมาเนาะ มันสั่นคลอน วันใดที่เงินขาดมือหรอ เงินขาดมือแล้ว โลกทั้งใบของเราก็จะถล่มลงมาพร้อมกัน ดู คนที่เคยฮักเคยชอบขึ้นสู่ลงหา เมื่อเฮามีเงิน เขาก็จากหน้าหายหน้าหายตาไปเหียกะ แท้จริงแล้วสาเหตุที่หลายหลายคนเงินบ่ปอใจ๊ อาจบ่ใจ้เพราะว่าหาเงินได้น้อยเกินไป แต่ก็เพราะว่า ตัณหามีมากกว่าความเพียร นี่ดู เมื่อว่าเฮา ความต้องการของเฮามันไร้ขอบเขตอะ ได้ 100 ก็จะเอา 1,000 ได้ 1,000 ก็จะเอา 10,000 เนี่ยกะ มันไร้ขอบเขตดู รายจ่ายย่อมวิ่งแซงหน้ารายรับเสมอ นี่เหีย ที่สำคัญที่สุด หากว่าปรารถนาจะมีเงินใจ๊บ่ขาดมือนะ หากปรารถนาจะมีเงินใจ๊บ่ขาดมือ วิธีที่ยั่งยืนกว่าการหาเงินหื้อมากขึ้น คือการบริหารใจเฮาเน้อ บริหารใจ หื้อต้องการน้อยลงนะ ไป เฮาบ่มีเงินนักนะ เอาไว้หั้นก่อนเนี่ย เอาไปแปะไปผ่อนเปิ้นมาเนอเนี่ย เพราะว่าเมื่อว่าเฮาเมื่อลดความอยากลงได้ ชีวิตจะพบแต่ความมั่งคั่งที่แท้จริง โดยบ่ต้องตกเป็นทาสของเงินอีกต่อไป นี่ แต่กันเนาะ กันเฮาขะได้มะสังนะ ก็ไปกาดไปลีนะ อันเนี้ยเนาะ เอ็นนะ ใคร่เอาไว้กำน้อยอ่ะ โอ้ แดงปึกลึก หยัง จิ๊นลาบ อ่ะ ตอนนี้ไป อันนี้แต่บทนี้ก่อนเน็ตนะลงเนอะ พระสีวลีเถระเจ้า ดู อันนี้เอาตังไปในเนาะ พระศิวลีนี่เป็นโต เป็นมั่งคั่งโดยลาภยศเนอะ โดยลาภ พระศิวลีเถระ พระอรหันตาผู้เลิศทางลาภและก็ความอุดมสมบูรณ์ นี่ แย่เปิ้นหล่อพระศิวลี พระศิวลีเดินดงกะ พระศิวลีมหาลาภเนี่ย พระศิวลีนี่เป็นพระอรหันตาผู้ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าเนอะ ว่าเป็นเอตทัคคะทางลาภสักการะ ดู ทางลาภสักการะนะ บ้านใดเมืองใดตี้เปิ้นขาดแคลน ตี้เปิ้นตุ๊กไร้เข็ญใจ มีข้าวน้ำอยากกิน เปิ้นจะนิมนต์พระศิวลีเนี่ยไปตี้หั้นน่ะ พุทโธ ปรากฏว่าจะหันไปแต่เป็นอุดมสมบูรณ์ มันกั้นอยากไอ้นะ เปิ้นเอตทัคคะในลาภสักการะ บ่ว่าจะเสด็จไปแห่งหนตำบลใดก็ตาม อาหารก็บ่เคยขาดแคลน ผู้คนก็หื้อการต้อนรับโดยความเคารพ นี่ แต่ความอุดมสมบูรณ์ของพระศิวลี บ่เกิดจากการขอหรือว่าการแสวงหา คือมันเกิดจากกรรมนะ เกิดจากกรรมดีที่สั่งสมไว้ โดยความอดทนและเมตตาเนาะ ในอดีตชาติปุ้นเด้อ ในอดีตชาตินี่พระศิวลีนี่เคยต้องทนทุกข์ อย่างแสนสาหัสมาก่อนนะ แม้เกิดมาก็ยังประสบอุปสรรคตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาแหละดู เปิ้นอยู่ พุทโธ ตั้งต๊องเมินที่สุดนะ โอ้ ตั้งต๊องอยู่ในต๊องแม่เป็น 7 มื้อน่ะ แต่ท่านก็บ่เคยโกรธ บ่เคยคิดร้าย กลับยอมรับผลแห่งกรรมโดยใจสงบ นี่ เมื่อบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว พระศิวลีปฏิบัติธรรมโดยความพากเพียร บ่ยึดติดในลาภตี้หลั่งไหลเข้ามานะ เพราะฮู้ชัดว่าลาภภายนอกบ่เตี้ยง มีเพียงความหลุดพ้นเท่านั้นที่ยั่งยืน พระศิวลีจึงเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีลาภแต่ไม่หลงลาภ มีมากแต่ไม่ยึดมาก นี่ จบลงไปซะละนะ อันนี้ก็คือลาภสักการะ มัน เป็นอาวุธอย่างหนึ่ง มันเป็น เปิ้นเรียกว่าหยังก็เนี่ย มันเป็นอย่างหนึ่งนะ มีก็เป็นตุ๊ก บ่มีก็เป็นตุ๊กนั่นน่ะนะ เงินคำกำแก้วเนี่ย คนรวยตุ๊กก็มีนะ นั่งเหงาโกงก มีลูกมีหลานก็มีลูก คนตุ๊กก็ขึ้นตุ๊กใจก็มีนะ ลูกหลานก็ดูว่านักกัน เลี้ยงก็พร้อมกุ้มไอ้น่ะ มันกลับกันได้ บางคนนี่ตุ๊กไร้เข็ญใจนี่ โธ่ ลูกหลานก็นักเหยอะ เราเฮียนหนังสือเก่งแฮะดู เนี่ย เปิ้นเรียกว่าเรียนดีแต่ยากจนเนี่ย เจอคนมีอุปการะดอก บางคนเนี่ย โอ้โห มันตุ๊กไร้เข็ญใจ๋บ่เอ้ย อีป้อก็เซาะหาเงินหาเบี้ยหาคำก็บ่ได้ติงใด เอ้า สิไปอยู่วัดปะ เอาละอ่อน เอาลูกไปวัด เออ ก็ดีแต๊เนอะ ไปอยู่วัดนะ โอ้ ไปเป็นขะโยมวัด ศึกษาฮ่ำเฮียน สูตรโยโกห้องจนจบ เป็นขะโยมโตยตุ๊เจ้า ตาตีก๊องมองมองไป เอาเข้า เข้านั้นมาบรรพชาเป็นสามเณร บำเพ็ญเฮียนธรรม จนจ่อสอบนักธรรมได้ แต่ธรรมตรี ธรรมโท ธรรมเอก เอาเข้า เอาเข้า เฮียนปริญญา อย่าดู เฮียนปริญญา เอาเข้า เอาเข้า เป๊กเป็นตุ๊เจ้า อยู่เต้อครูบา อยู่ไป อยู่ไป ปฏิบัติอุปัฏฐากครูบา ครูบามรณภาพ เปิ้นเอาแตนเป็น เอาเป็นตุ๊หลวง อี้ก็มีนะ สนะ เนี่ย มันวาสนาเฮานี่มันส่งอยู่ดอก ป้อแม่ก็ตุ๊กยาก โอ้ ตุ๊หลวง เปิ้นก็มาเป็นตุ๊หลวง เจ้าบ้านฮอมกั๋นแป๋งเฮือนหื้อป้อแม่ ป้อแม่ตุ๊ อี้ก็มีนะ จังมีเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ตี้เปิ้นมีน้ำจิตน้ำใจ๋อะ ใจ๋ว่าอย่างว่าตุ๊เจ้าเปิ้น โอ้ ป้อแม่เปิ้นตุ๊กไร้เข็ญใจ๋ เปิ้นไปบิณฑบาตเนี่ย ได้ข้าวมาเอาไปเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่ ก็แม่ก็คือพระเจ้าคิงน่ะเนาะ ป้อแม่เนาะ แล้วเอาข้าว ข้าวโต๊ะ กำก่อนกุมข้าวทำได้หลาย เปิ้นกินได้หน่อยเดียว แล้วเอาไปหื้อป้อหื้อแม่กินหมดนี่ อี้กะ เปิ้นก็ยังขาดแคลน จุดว่าเปิ้นผอม เปิ้นด่อง เปิ้นด่อง เปิ้นผอมไป ตุ๊เจ้าตังหลายก็มาโจทนากั๋น มาบิณฑบาตเนี่ย เจ้าบ้านกิ๋นน่ะ ผิดนะ ผิดกฎนะ อี้กะ เปิ้นก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ฮ้อง มากั๋นเนาะ เปิ้นก็สอบถาม เธอไปกุมข้าว เธอไปบิณฑบาตให้คนบ้านจริงไหม จริงพะยะค่ะ พะยะค่ะเนาะ จริง จริงพะยะค่ะ พะยะค่ะ แล้วที่เธอบิณฑบาตให้ เขากินน่ะ มันเป็นคน เป็นใคร เป็นโยมพ่อโยมแม่ บอกพระพุทธเจ้ายกมือสาธุเลยอะ สาธุ ถูกแล้ว ถูกแล้ว สาธุสามเทื่อกั๋นนะ สาธุ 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 พุทธบุตรของเราทำถูกแล้ว ตุ๊เจ้าตังหลายก็ตกอกตกใจ๋กั๋นนะ เปิ้นว่า ก๋านบิณฑบาตนี่เลี้ยงป้อเลี้ยงแม่ได้เนอะ จะอั้นนะ เลี้ยงป้อเลี้ยงแม่ได้ อันนี้ก็ได้จื้อว่า กุ้มป้อกุ้มแม่ไปเนาะ เนี่ย ก็บทต่อไปอย่างว่าได้ในตุ๊ บทต่อไปเนาะ ก๋านกระทำคือกระจกส่องใจ๋ นี่ เฮาจะทำหยังก็ต๋าม ตุ๊ลุงเอ้ย มันเหมือนกระจกส่องใจ๋เฮา กระจกนี่เฮาไปแยงแว่นน่ะเนาะ แยงแว่นน่ะ แยงแว่นนี่เฮาจะหันหมด มันแว่นนั้นมันบ่ปฏิเสธนะ หน้าต๋าเฮาจะบูดจะเบ้ว หน้าต๋าเฮาจะงามจะหล่อเหลาปานใด มันก็บอกไปต๋ามนั่นน่ะ บ่ใจ้ว่ามันจะจุเฮานะ พุทโธ ตุ๊ก็จัดงามนี่ ไปผ่อแว่นก็ โอ้ ใสวัดๆ นี่นะ มันก็ปิ๋นไปบ่ได้ กระจกนี่มันเที่ยงตรง ฮูปมาอย่างใด มันก็ส่องไปอย่างนั้น กระจกส่องใจ๋ ฮับ แปลว่า ฮู้ยับยั้งชั่งใจ๋ คือสิ่งที่บ่งบอกวุฒิภาวะของคน นี่ ผู้ที่ฮู้ผิดชอบชั่วดี คือการชี้ความเจริญของคน นี่ ฮู้ผิดฮู้ถูกนะ เป็นความเจริญของคน กตัญญูรู้คุณคือเครื่องหมายความดีของคน เนี่ย กตัญญูกตเวทิตาเนี่ยนะ เป็นยี่ห้อของคน แล้วก็การมีศีลก็คือสิ่งที่สะท้อนความงดงามของคนเนอะ โอ้ เปิ้นมีศีลาจารวัตรดี ถ้าศีลเปิ้นด่างพร้อย ศีลเปิ้นงาม อี้นะ มีศีลงดงาม อี้เนาะ แล้วก็ความเสียสละคือความวัดความจริงใจของคนเนี่ย ความเสียสละนี่นะ ไผพ่องเสียสละ เสียสละอันเครื่องนุ่งห่ม ก้าหื้อคนตี้เปิ้นด้อยกว่าเฮา เปิ้นหนาว เปิ้นหนาว เฮาก็หนาว อี้นะ ศรัทธา เรียกว่า เปิ้นด้อยกว่าเฮาเนาะ แล้วก็เปิ้นว่า เฮาอาจจะแต่งหน้าเนาะ กระจกนี่ กระจกหรือว่าแว่นนี่นะ ที่มีชื่อว่าการกระทำคือไม่หลอกใครเนี่ย กระจกนี่คือมันมีการกระทำ คือมันหลอกไผอะ หน้าตาเฮาอย่างใดมันก็บอกอย่างนั้นนะ อี้กะเนาะ เฮาอาจจะแต่งหน้า ทาปาก ทาลิปนี่เนาะ เปิดพรางสายตาของผู้คนได้ แต่เฮาก็บ่สามารถที่จะปิดบังเนื้อแท้ ที่สะท้อนผ่านจากกระจกที่เฮาส่องผ่อได้เลย แต๊กะเนาะ โอ้ กระจกวิเศษ มันเนี่ยนะ มันมีชื่ออย่างนั้นอะ กะ และภาระ การกระทำจึงบ่ใจ้แค่พฤติกรรม แต่มันคือเสียงตะโกนจากจิตวิญญาณ ที่บ่งบอกว่าเฮาเนี่ยเป็นไผ ร่างกายนี่เป็นมนุษย์ เทวดา เปรต เดรัจฉาน หรืออสุรกาย จบลงไปซะละ ก็คือกระจกส่องเงาเนอะ กระจกส่องเงาก็คือเงาของเฮานั่นเอง เวลาเฮาหน้าบูดหน้าเบี้ยว มันก็จะหน้าบูดหน้าเบี้ยวไปตวย เวลาเฮายิ้ม มันก็จะยิ้มไปตวย มันจะหลอกเฮานี่ กระจกส่องเงานี่นะ กระจกส่องเงานี่หลอกได้ หลอกได้ หลอกได้หยัง อันนั้นมันเป็นน้ำเลยเนาะ อย่างกวางไปหันขามัน ไปหันเขามันงาม แล้วไปติขา เอาเขา เขาก็ สัตว์ร้ายไล่ก็ไปตายกับเขานะกะ อันนี้อำนาจเงินนำกำเนาะ ธรรมะเตือนใจ ตื่นรู้ อำนาจเงินนี่มันแต๊นี่ศรัทธา อำนาจเงินของคนเฮาเนี่ยนะ อำนาจเงินนี่ก็คือ มันซื้อได้หมดอะนะ ธรรมะเตือนใจ ตื่นรู้ อำนาจเงินและผลประโยชน์ คือเครื่องเอ็กซเรย์สัน ดานมนุษย์ ก่อนมีผลประโยชน์ ทุกคนจะต้องใส่หน้ากากคนดี แน่ แต๊กะเนาะ เฮาไปติดต่อประสานงานเฮาละบ่าเนี่ย ไปติดต่อ โอ้ เปิ้นก็ โอ้ ใส่หน้ากากดีใส่กันนี่นะ กำลังติดต่อ กำลังจะอันลงทุนกันนี่กะเนาะ กำลังจะอัน ธุรกิจร่วมกันเนี่ย จะใส่หน้ากากเข้าหากันเนี่ย แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องแย่งชิงผลประโยชน์ หน้ากากแต่ละคนก็จะหลุดออกเอง คิงฮู้จักฮาเอ้ยเนาะ คนที่ช่วยพยุงเฮา ตอนล้มนะ แปลว่าคนที่ช่วยพยุงเฮาตอนเฮาล้ม ก็คือกัลยาณมิตรเนี่ย ศรัทธา เฮาต้าวเนาะ เฮาต้าว เปิ้น โอ้ ลุกก่อน ลุกก่อน ปัดฝุ่น ปัดฝุ่นเฮาเอ้ยนะ เปิ้นเรียกว่ากัลยาณมิตร คือมิตรแท้ มิตรที่ดี มันจะมีเทม ลุกใหม่ ลุกใหม่ ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่เอ้ยนะ แล้วคนที่มาหาเฮาตอนลุ่ง แปลว่าตอนลุ่งโลดอะนะ ฮู้จัก แปลว่า จักได้แต่อย่าคบ ฮู้จักได้แต่จะไปคบ แยกหื้อออกว่านะ คนที่เฮาลุ่งโลดอยู่นี่นะ มันมาปึ้งปาอาศัยนะ เวลาเฮา ขัดสนมา มันหนีหายไปก็คบได้อยู่ มันจะคบได้ คือฮู้จักได้แต่หื้อแยกออก ระหว่างน้ำใจกับผลประโยชน์เนอะ อ่านหื้อขาดว่าไผถือมีด ไผถือศีล เนี่ยนะ เมื่อว่าม่านการละคร ผ้าม่านการละครปิดฉากลง บ่มีไผเอาอันหยังไปติดตัวบ่ได้แม้แต่บาทเดียว ม่านชีวิตนะ ปิดฉากลง บ่ได้หยังไปสักอย่าง จะมีก็เพียงแต่ความดี และก็เป็นตำนาน หรือสันดาน หรือว่าเป็นคำสาปแช่ง หลงเหลืออยู่ นี่ ในท่ามกลางที่สิ่งสกปรก จงรักษาใจหื้อใสสะอาด แล้วก็โลกที่เต็มไปด้วยหน้ากากนะ มีหน้ากาก แล้วก็คมมีด จงมีศีลเป็นเกราะเนอะ มีศีลธรรมเป็นเกราะ เป็นเกราะกั้นไว้ มีธรรมเป็นแสงสว่าง มีการตื่นรู้และอยู่กับความจริงเท่านั้นเอง จบลงไป โอ้ เข้าท่าเลยเด้ เนี่ยมันเป็นสิ่งเกาะกันนะ ศรัทธา บางทีนี่ โอ้ เปิ้นฮัก กันแปงกัน โดยเงินโดยทอง เวลาขัดสนเงินทองก็หนีจากกันไปอีกก็มีนะ เอาการแผ่เมตตาให้กำเนาะลุงเนาะ การแผ่เมตตานี่เป็นเจื้อใดนะ โอ้ ตุ๊ลุงไปปะใส่ตุ๊ปี้โนน ตุ๊ปี้โนนนี่เป็นคนตังแป้พะเยากัน เปิ้นก็เป็นลูกศิษย์พระบาทตากผ้า ว่าก็ไปนั่งอู้กัน ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า เปิ้นไปโผด เปิ้นก็ไปเอี้ยเนี่ย ไปนอนตามป่าช้าเหมือนกับอาจารย์มหาสมชาติเนี่ย เปิ้นก็ไปแผ่เมตตาว่ะ มันก็มีไอ้เนี่ย ก็บางทีก็ถึงฮู้อะ เปิ้นว่านะ ไปที่มันสงัด กำเตื้อเปิ้นแผ่เมตตา เสียงนี่ต้อง 2 คืน 3 คืน 7 คืนก็มีอะ นอนฮะ นะ การแผ่เมตตาเป็นจังใด การแผ่เมตตา หรือว่าการอบรมตนหื้อมีเมตตากรุณานั้น ตามหลักพระพุทธศาสนาของเฮานะ ท่านว่าจะมีอานิสงส์มากกว่าการให้ นี่ การหื้อตานว่ะ มากกว่าการหื้อตานว่ะ แล้วก็การฮักษาศีล แล้วก็เพราะว่าเหตุใด เพราะว่าอยู่ในขั้นภาวนา แล้วก็สมถภาวนา เป็นขั้นที่ 3 ของบันไดสามขั้น คือตาน ศีล ภาวนา ดู คือตาน ศีล ภาวนานะ การใช้โยนิโสมนสิการนะ และมีปัญญาพิจารณาหื้อหันไตรลักษณ์ในสิ่งทั้งปวง คือหันสิ่งทั้งปวงเป็นของบ่เต้ง เป็นตุ๊กข์ เอ้ยกะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา มีอานิสงส์สูงกว่าเมตตาภาวนา เพราะเหตุใด เพราะว่าอนิจจังสัญญาดังนะ แปลว่า เพราะอนิจจสัญญาดังกล่าวนั้นอยู่ในขั้นปัญญา เป็นขั้นที่ 3 ของบันไดสามขั้น คือศีล สมาธิ ปัญญา นี่ ซึ่งอันที่จริงเนี่ย เปิ้นว่าเฮาจะไปปฏิเสธพร้อมๆกับการที่ว่า แต่พร้อมๆกันได้ แต่ทำหน้าที่คนละอย่างเนาะ เปิ้นกล่าวเนาะ ศรัทธานะ เปิ้นกล่าวคือการหื้อ กล่าวคือศีลหื้อสะอาด สมาธิหื้อความสงบมั่นคง ปัญญาหื้อความสว่าง นี่ แต่ว่าแม้ว่าตานนี่จะไปละเน่อนะ เพราะว่านะ แม้ว่าตานจะเป็นสิ่งที่มีอานิสงส์น้อยกว่า เมื่อเทียบกับศีลกับภาวนา หรือว่าเทียบกับสมาธิ แล้วก็ปัญญาก็ตาม แต่เฮาก็บ่ควรดูหมิ่นตานเน่อ นี่ ตานนี่นะสำคัญนะ จะไปดูหมิ่นตาน ควรหื้อตาน หื้อเสมอตามโอกาส ตามกำลังเวลาเฮาเนาะ เปิ้นกินหันตานนี่ เฮาก็ฮอมไปเอี้ยนะ เพราะว่าตานนี่มีอานิสงส์มากตามฐานะนะ ของตน ก็เปิ้นมีนักก็ฮอมนักเอี้ยเนาะ เปิ้นมีน้อยก็ตามบาตรตามแฮงไผมันเอี้ย ศรัทธา โดยเฉพาะก็ผู้ตี้ยังท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏโดยแล้วก็ยิ่ง จ๋ำเป๋นเน่อ ตานอำนวยผลหื้อเป๋นผู้ตี้บ่ขาดแคลนนะ เฮาได้ตานแล้วเป๋นผู้ตี้บ่ขาดแคลน บ่อดอยากเน่อ เป๋นยาเสน่ห์ เป๋นเหตุหื้อได้เกิดลาภ แล้วก็บริวารนะ ส่วนว่าความตระหนี่เนี่ย โอ้ เป๋นยาหื้อแก่คนเกลียดชังเน่อ คนอันตี้ว่าตระหนี่นั่นนะ คนขี้จิ๊นะ เป๋นยาหื้อคนเกลียดชัง เป๋นเหตุหื้อกำพร้าพวกพ้องเน่อ คนขี้จิ๊ไผตึงบ่ถามหานะกะ แต่ถ้าคุณมีเมตตาไปตางใดตึงบ่อดกั๋น เปิ้นว่านะ เอา คนขี้จิ๊นี่มันอยู่ตวยไผตึงบ่ได้ กินของเปิ้นไว้ของโตเอี้ยจ้ะเนาะ ก็ลุ่มหุ้มซากั๋นเนาะ ผู้มีเมตตาประจำใจย่อมบ่ละเลยในการหื้อตานเน่อ และการฮักษาศีล มันเป็นไปโดยอัตโน มัติ บ่ต้องฝืน เมื่อบ่มีวัตถุสิ่งของจะหื้อ หื้อปิยวาจากะ เนี่ย หื้อปิยวาจาก็หื้ออู้ม่วนจาหวาน เป็นกำลังอกกำลังใจหื้อเขา มีความปลอดภัยแก่ผู้อื่น ผู้เข้าใกล้ ก็บ่ต้องระแวงภัยจากไปจากเฮานะ เฮาตึงบ่มีภัยกับไผเอี้ยนะ เป็นพิษเป็นภัยกับไผ เมื่อหันคนทำดี หรือว่ามีความสามารถ พึงชมด้วยความจริงใจนะ ชมเปิ้นด้วยความจริงใจเน่อ เป็นการหื้อกำลังใจแก่เขาโตย เปิ้นว่าอย่าเป็นคนติเป็นอย่างเดียว ชมโตย ชมไผก็เป็น การชมมีผลงานกว่าการตินะ เปิ้นว่ามีผลมากกว่า การตินี่มันตึงบ่ดีเนาะ แต่ก็อย่าทำโดยบ่สุจริตใจเน่อ ก็ชมด้วยความสุจริตใจอะนะ อันจ่างตินี่มันมีเปิ้นเลอะ มันต้องไปเฮนะ มันตึงตินะ ขอหื้อจำไว้อย่างหนึ่งว่า เมตตากรุณา ต้องประกอบไปด้วยยุติธรรมและปัญญาเน่อ มิฉะนั้นแล้วจะกลายเป็นคนโง่ที่ใจดี ซึ่งน่าสงสารกว่าน่ายกย่องบูชา ส่วนว่าคนฉลาดแต่ขาดเมตตากรุณานั้น จะเป็นคนฉลาดแกมโกงไปเน่อ ซึ่งบ่มีไผอยากจะคบหาสมาคม บ่มีไผอยากเข้าใกล้อย่างแน่นอน จบลงไปน้ำบน เขาถามเหมือนกันเนอะ แหละศรัทธา เอามาเล่าสู่จู้กันฟังนะ ก็ฟังกันไป ศรัทธา คติธรรมละ ก็นำมาเล่าสู่จู้กันฟังไป หลังจากที่ว่าบ่ได้มาออกรายการหลายจันทร์แล้วเนาะ ติดงานตี้หั้นตี้นี่พ่องเอี้ยนะ งานส่วนรวม งานครูบาอาจารย์ เอาแหมบทหนึ่ง อิสรภาพจากการไม่ผูกเวรเนี่ย เวรเนี่ยมันตึงบ่ดีแต๊ลูกศรัทธาเนาะ เพราะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นี่นะ คนเฮานั้นมันมีกรรมมีเวรเหมือนกันหมดอะนะ แต่เวรนักเวรหน่อยอะเนาะ ความโกรธคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เหลือทิ้งไว้แต่ภาพจำเนี่ย ภาพจำอยู่ในใจเนอะ เนี่ย ความโกรธเนี่ยนะ ไผว่าเฮาเนี่ยมัน ยังอยู่ในใจอยู่อะ ยังอยู่ในใจอะ ภาพจำนะ พระพุทธเจ้าท่านจี้หื้อหันว่า ความจำไม่เป็นโทษ แต่การผูกใจไว้กับความจำเนี่ยนะ ต่างหากที่เป็นตุ๊กข์เนี่ย เฮามาเก็บไว้หั้นน่ะ เก็บไว้ที่จิตที่ใจหั้นแหละนะ เวลากลางวันมา หมอนั่นด่าเฮาเอี้ยเนาะ เมื่อคืนเฮาก็นอนป้อมหลับโอ้โตเอี้ยนะ แล้วมันนี่หลับสบายเนี่ย มันกึ๊ดหยังโล แล้วเฮาที่กะที่มันว่าเฮานะ มานอนบ่หลับเอี้ยนะ ผู้ที่ผูกใจเจ็บนี่นะ เก็บความช้ำมา ผูกอาฆาต เปรียบเหมือนคนที่แบกซากศพเน่าว่ะดู แบกซากศพเน่าไว้บนบ่า เพียงเพื่อหวังที่จะหื้อผู้ที่ทำหื้อเฮาเจ็บแค้นหื้อมันเหม็นว่ะดู แต่แท้ที่จริงแล้วผู้ที่แปดเปื้อน และได้รับกลิ่นเหม็นก่อนนั้นก็คือ ตัวผู้แบกเอง ก็คือเฮานั่นแหละเอ้ยนะ อดีตบ่เคยทำร้ายไผ เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว แต่การที่ว่าเฮาบ่ยอมต่างหากว่า ที่ทำไปมันเจ็บปวดเนี่ย มันเจ็บปวดนะ อดีตเนี่ย มันกึ๊ดถึงอดีตดูเฮาเนาะ หลายคนที่ผูกใจเจ็บ เก็บ ความแค้นไว้ในใจแล้วบ่หื้ออภัยอะ บ่ปลงวาง บ่หื้ออภัย เพราะมองว่าอีกฝ่ายบ่ควรได้รับโอกาสอีกอะ นะ มันปองร้ายบ่เนาะ แต่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า การให้อภัยบ่ใจ้ของขวัญสำหรับคนผิดเนอะ แต่เป็นการปลดพันธนาการให้ใจเรานั่นเอง นะ เป็นโผดเฮาไปดู นะ ความอาฆาตพยาบาทบาดหมางกันนะ นี่คือไฟดู ไฟแผดเผาจิตใจ โทสัคคิ มันเผาจิตเผาใจเฮาดู เผาจิตเผาใจเฮาตึงวันตึงวันน่ะ ศรัทธา เฮาผูกโขดผูก เก็บความแค้นกับไผน่ะ พยาบาทมาดร้าย เฮายอมวาง แล้วก็เฮายอมวางศพน่ะ ศพเน่านั่นน่ะ แห่งอดีตลงได้ นั่นแหละคือกลิ่นเหม็นก็จะจืดจางหายจากจิตจากใจเฮาไป แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าทุกข์ที่เกิดกินใจเฮานั้นแสนนานนี่ก็จะสิ้นสุดลงไปในทันที จบซะละ นี่ก็เน็ตเหมือนกันเด้อ อันนี้ก็คือเอามาเล่าสู่จู้กันฟังเนาะ ขอบคุณเด้อ ไอ้เบิ้ม นะ เบิ้มนี่ก็เปิ้นอยู่ใน ว.2 ว.8 เหมือนกันนะ เอามาหื้อเฮาได้ฟัง เบิ้มจรัญเนาะ เปิ้นได้ส่งมา ก็ขออนุโมทนาเด้อ เป็นวิทยาทานนะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง หื้อพี่น้องศรัทธาญาติโยม ได้ยินได้ฟังกันไปเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะหยอบย่างให้กำก่อนเนาะ เลยนำ 5 นาที ก็ห่างหายกันไป ก็ขอบอกว่าศรัทธาตุ๊ลุงก็ไปช่วยการช่วยงานไป แหมกำก็ปะกันกับวันพัดหน้าบ่เนาะ พัดศุกร์เสาร์ วันนี้ก็มาเข้ารายการ ศรัทธา เดี๋ยวตุ๊ลุงจะหยอบย่างกินน้ำกินน้องสักกำเดียวก่อนเนาะ เดี๋ยวก็มาว่ากันกำเนาะ เจริญปอนกันเด้อ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรก นั่งเมินล้ำไปก็เจ็บหลังเจ็บแอวเนี่ยกะ ยกย้ายไข้ตี เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็มานั่งอู้กันต่อในชั่วโมงที่สอง ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการเนาะ รายการสาระธรรมยามแลง ซึ่งก็ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง มานั่งอู้นั่งจากับพ่อแม่พี่น้องศรัทธา นาบุญเฮา ในรายการนี่ก็ห่างหายกันไปเมิน เพราะว่าไปช่วยการช่วยงานเนาะ ตอนนี้ก็งานก็วางมาพ่องละนะ ก็มาเข้ารายการอู้จากับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ วันนี้ก็อากาศก็สีหนาวมาเนาะ เมื่อเจ้าวันศีลนี่นะ ลุกมาเมื่อเจ้า โอ้ สีหนาว พระเณรเขาเปิ้นก็ไปเข้ากรรมเข้าค่ายกันเด้อ เปิ้นก็มีกิจกรรมของเปิ้นเนาะ โดยก็วันนี้ เอาวันนี้ขันธมารมาวางกับเนาะ ศรัทธา เอาขันธมารเนี่ย ขันธมารแปลว่าป่วยไข้ปิ๋นขันธมาร มันก็ทำลายล้างผลาญความสุข เจ็บป่วยเมื่อยไข้นี่ ไผก็ตึงบ่ใค่ปิ๋นแหละเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เจ็บปิ๋นยินอุ่น ไผก็บ่ใค่ปิ๋น แล้วก็ ว่า มันนั้น มันก็ต้องเจ็บต้องปิ๋นน่ะ มันตึงห้ามบ่ได้ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ ขันธมารก็ปิ๋นทำการทำงานบ่สำเร็จนะ แล้วก็ป่วยไข้ปิ๋นขันธมารก็ร่างกายของหัน ทำงานบ่ไหวอะ ศรัทธา เวลามันเจ็บไข้ได้พยาธิแล้ว โอ้ ส่ำเตอก็ปิ๋นดีอินดูอะเนาะ ส่ำเตอก็คุณหนุ่มคุณกำอยู่นะ ลุ่มหมอนนอนเสื่อไป เอ้นะ การตี้กะจะก๋ำจัดขันธมารนี่หยังพ่อง เนี่ย ก๋านก๋ำจัดขันธมารเปิ้นก็มีหลายอย่าง ว่าเปิ้นหื้อกิ๋นอาหาร 5 หมู่อะ ครบ 5 หมู่อะโด จะว่าหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 นั่นนะ อาหาร 5 หมู่เปิ้นก็มีบอกกั๋นนะ ตุ๊ลุงก็ลืมไปละ แล้วก็อยู่ในตี้มีออกซิเจน นี่ คืออยู่ตี้โล่งเด้อ บ่อยู่ตี้อับตี้มืดเนาะ ตี้อับตี้มืดนี่มันตึงบ่ดีนะ ดีอย่างเดียวมันอุ่นแล้วเนาะ เฮาอยู่ในห้องกระจกเนี่ยมันอุ่นนะ มันบ่หนาวเฮ้ย แต่ว่าเฮาอยู่ในตี้มิดชิดนี่มันตึงก็อากาศก้ายนั่นนะ มันบ่ได้ถ่ายเท แล้วก็เปิ้นหื้อเล่นกีฬาว่าโด ก๋ำจัดขันธมารนั่นเล่นกีฬา ฮักษาอารมณ์หื้อแจ่มใสอะดู นี่แน่นอนกะเนาะ อารมณ์เฮาต้องผ่องใส แจ่มใส บ่หื้ออิฏฐารมณ์ อนิฏฐารมณ์นะ มีสองอย่างเนาะ อารมณ์ตี้บ่ชอบ อารมณ์ตี้ชอบอีกอะ แล้วก็นอนหลับ แปลว่าไม่นอนดึกดื่นนะ บ่หื้อนอนดึกล้ำไป แล้วก็ระวังลื่นล้มอุบัติเหตุ โอ้ อันนี้นี่แต๊กะ กันไปห้องน้ำนี่ลุงเอ้ย ระมัดระวังเนอะ เตอสไตล์มันมืนนะเอ้ย มันมืน แล้วก็มีตี้เกาะตี้กำเห แล้วก็จะไปหับตูล็อกเนอะ งับไว้หั้นก็เอาละนะ แล้วก็สังเกตความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงของร่างกายเนี่ยเนาะ ว่าพอร่างกายเฮาไปพ่องตึงมื้อตึงวันเนี่ยนะ มันตึงไปตัวหน่อยตัวหน่อยนะ เฮาพอตบเข่าเฮานี่นะลุง เฮาก็อย่ามาเจ็บหัวเข่านำเลยเนี่ย มันมายืนนะ มันเอาจดหมายกล่อมมาติดไว้ที่เสา ก็คือหัวเข่า ฮอดลุกก็โอย นั่งก็โอย ลุงเอ้ย แล้วก็ไปหาแพทย์ฮักษา ก็ไปหาแพทย์ฮักษาแล้วก็กินอาหาร สุดท้ายเนาะ กินอาหารและยาตามแพทย์สั่ง อันนี้เป็นการกำจัดขันธมารเนอะ กำจัดขันธมารนะลุงเนาะ อันยาอายุยืนกำเนาะ เพราะนั้นก็ว่ากำก็ได้ ยาอายุยืนเนี่ยเป็นหยัง ของจดไว้ลุงเนอะ โธ่ อายุ 120 กะ ยาอายุยืนมีหยังปะล่ำ โอ้ อันนี้มันสืบเนื่องแต่จาติแล้วดู คนเฮานี่จะอายุยืนได้ก็คือหนึ่ง อย่างหนึ่งแหละ มันมีเป็นอันดับเนาะ จาติก่อนเฮาบ่ฆ่าสัตว์เนี่ย เฮาบ่ฮู้อย่างใดเนาะ สัตว์สิ่งหื้อห้อย ส่ำเตอเนาะ มันสัตว์ตี้มันเลี้ยงโลก ก็เขาว่านะ มันเลี้ยงโลกอะ อย่างเขาว่า มันเกิดมาเลี้ยงโลกอะ แล้วก็จาตินี้เฮาเคร่งครัดในศีล ฮักษาศีลเนี่ยกะ แล้วก็อยู่กินอย่างมีระเบียบวินัย นี่ อยู่กินอย่างมีระเบียบวินัย ฮักษาใจ บ่หื้อฟุ้งซ่านด้วยความคิด นี่ บ่คิดฟุ้งซ่าน แล้วก็บ่เสพ บ่เสพก็คือบ่กินยาเสพติดนะ เข้าร่างกายเอ้กะนะ แล้วก็บ่หนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายนะ บ่ดีเนอะ แล้วก็บ่ทำลายชีวิตคนอื่นเนี่ย ในยาอายุยืนดูซะนะ เปิ้นมีคำกลอนกำกับไว้กะเนี่ย อายุยืนเป็นทรัพย์เกินนับค่า อันวิชาเป็นเงินทองต้องประสงค์ ความประหยัด คือเศรษฐีที่มั่นคง กุศลส่งคือวาสนาสถาพร จบ ขอบคุณอาจารย์มหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท ในหนังสือทฤษฎีบัวพ้นน้ำเปิ้นเนอะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟังลุงเอ้ย อันนี้ก็คือเป็นคติธรรมเหมือนกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ฟังกันไปนะ ตุ๊ลุงก็ตั้งไว้เหมือนกันเนอะ ก็เดี๋ยวลองเอานี่มาว่าพอละซะนะ อันนี้เป็นอันเปิ้นเรียกว่า อย่าคบคนชั่วก็ดี คบคนพาลเนี่ย หรือว่า ไฟสามกองก็มี เอาอันนี้ก่อนเนาะ คบคนพาล พาลจะพาไปหาผิด นี่ มันเป็นเจื้อใด คบคนพาลก็พาลไปหาผิดแต๊กะเนาะ คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล เนี่ย อู้กันเรื่องถึงอเสวนา เปิ้นว่าเสวนาสวนกถาเนี่ย ก็คือการคบคนโชบ หรือว่าคนพาลหนึ่ง คบหาแต่บัณฑิตหนึ่ง แล้วก็เคารพปูจาบุคคลที่ควรปูจาหนึ่ง อย่างอี้นะ กำว่าคนพาลเนี่ย จะพรรณนาเรื่องคนพาลกันเนอะลุงเนอะ คนพาลนี่มีลักษณะแบบใด ก็คือว่าเป็นคนพาลนั้น ก็จะมีนิสัยมักจะโลภ มักจะมักง่ายนี่นะ เปิ้นว่ากินไหนขว้างหั้นเนาะ มักง่าย มักง่ายมีไหน มักอยากมีหั้นนะ เป็นคนที่ว่า บังอำเอาของคนอื่นพองเนี่ย คนขี้โลภเนี่ยนะ คนพาลเนี่ยเนาะ เอาแต่ได้ฝ่ายเดียว บ่ฮู้บาปฮู้บุญ บ่ฮู้คุณบ่ฮู้โทษ มักจะดื่มน้ำสุรายาเมาเสพติดเป็นอาจิณนี่นะเนาะ กินเป็นกระษัยก็บ่เป็นหยัง ชอบลักเล็กขโมยน้อย ชอบอู้มุสาไอ้เนี่ย คนพาล อู้เด้อว่าคนพาลนะ มีวาจาปิ่นปอกหลอกลวงนะ กลับไปกลับมา มีหั้นคนนะ ศรัทธาญาติโยม กันว่าเปิ้นหื้อเอาหยังไอ้น่ะ เอาปันขี้ระบะ เอาเวยๆ เปิ้นหื้อมันเลยคืน กำพูกคืนมาเนี่ย เมาแล้วมันหื้อแล้ว ต้องไปเอาเหียเวยๆ เนี่ย เปิ้นว่าปากว่าอย่างหนึ่ง ใจก็ว่าอย่างหนึ่งไอ้น่ะ คนพาลนี่นะเนาะ ศรัทธาเนาะ อู้ปิ่นป๊อกปิ่นแป๊กเนี่ย กึ๊ดจะทำเอาแต่ความชั่ว บ่กลัวกรรมต่างๆ บ่กลัวกรรมทำบาป เหล่านี้เรียกว่าคนพาลเนอะ ศรัทธานะ คนพาลนั้น อยู่ที่ไหนก็ย่อมทำความเดือดร้อนที่หั้น ถ้าว่าบุคคลใดไปคบคนพาลเป็นมิตรแล้ว ย่อมจะนำพาหายนะ นำพาชีวิตไปทางเสื่อมเสียหายนะได้เนอะนะ เพราะว่าคนพาลนั้นจะมีสันดานหยาบช้า ถ้าเฮามีความ เดือดร้อนฮ้อนใจประการใดประการหนึ่งก็ดีนะ ลองกะ ลองไปขอปึ่งนี่เนาะ ไปขอปรึกษาจ้วยกึ๊ดจ้วยอ่านหน่อยลอ มันเดี๋ยวนี้มีปัญหาอย่างอี้อ่ะ จะหื้อเฮาเยียะหือไอ้น่ะ จ้วยแก้ไขปัญหาหน่อยไอ้น่ะ นะ คนพาลมันก็จะอ้างมักอู้ว่า โอ้ย คิงต้องไปกึ๊ดหยังนักบ่า เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ใส่เหล้าติ๊กๆ อ่ะ ใส่ไอ้อื้อติ๊กๆ อีกหนู มันว่านะ อย่างอี้ก็มีนะ ศรัทธาเนาะ ปากั๋นหลุ่มกั๋นจุมก็ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ ก็เฮาเป๋นคนเดือดร้อน มีความคับแค้นในอกในใจ๋ บ่ฮู้จะไปปึ่งไปอิงใผไอ้น่ะ ไปขอปรึกษากับมัน แตนตี้มันจะจ้วยกึ๊ดจ้วยอ่านนี่นะเนาะ หื้อเฮาอย่างอั้นอย่างอี้ เอาอย่างอี้บ่ะ เอาอย่างอี้จะดีบ่ะ นี่ บ่มีเลย เฮาเดือดร้อนกับว่าเดือดร้อนคับแค้นอยู่แล้ว อุปมาเนี่ย เปิ้นว่าเปรียบเหมือนว่า มีคนตกน้ำจะจุ่มน้ำแล้ว เปิ้นยื่นมือมาหื้อเฮาจ้วยอ่ะ เปิ้นยื่นมือหื้อเฮาจ้วย เฮาซ้ำไปเต็กไปเต็งเปิ้นจ๋นจุ่มน้ำไปแถม โอ้ อันนี้แหละคือว่าศรัทธาญาติโยมตังหลาย นิสัยของคนพาลเนอะ คนพาลนั้นก็อยู่ตี้ไหน ย่อมทำความเดือดร้อนมาสู่หมู่คณะเนอะ พรรคพวกเพื่อนฝูง นะ พรรคพวกเพื่อนฝูงตลอดถึงชาติศาสนานี่นะ คนพาลย่อมหันแก่ได้ คนพาลมักจะเอาเปรียบฝูง อันหมู่เปื้อนฝูงอ่ะ คนพาลนี่นะ ก่อนนี่ปันปลากั๋นเนาะ มาเป๋นปูนเป๋นปูน ปันปลาก่อนนี่ ละอ่อนมาขี้โกงเนาะ ก่อนนะ ตุ๊ลุงก็ตั๋วใหญ่เหลือเปิ้นเนาะ แล้วก็ขึ้นแป้เปิ้นให้หมด เปิ้นปันปูนปลากั๋นน่ะ มันน่ะยังเขาตักมันหนักกำเลยน่ะ แล้วเดี๋ยวอันตกปูนแล้วเนาะ ขี้ข้าเอาในบ้านนี่ หาเอานี่เนี่ย ว่ามันเอาอยู่ในโอ่งมัน ไม่เอาอย่างกับบ้านใดเนาะ ขี้ข้าเอาปูนได้ก็เอา แต่หาเอาปูนในบ้าน มันเอาใส่หน้าตักมันติ๊กๆ อ่ะ อันเนี้ย มันพาลไปเอาหมดอ่ะนะ ตลอดถึงสังคมก็ส่วนรวมก็จะเดือดร้อนกั๋นไป เช่นว่าเปิ้นมีงานวัดงานวาไอ้เนาะ มีงานวัดงานวา เปิ้นมีงานต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นงานเปื้อนบ้านเปื้อนฝูง งานปอยงานศพก็ดี ตลอดถึงงาน ก๋านกึ๊ดก๋านสร้างห้างแป๋งอย่างอี้เป๋นต้น เปิ้นขอแฮงกั๋น จ้วยกั๋นน่ะ จ้วยทรัพย์สินเงินทอง เนี่ย จ้วยบ่าจ้วยแฮง จ้วยกั๋นมา โอ้ มันตึงบ่หันหน้าว่ะนะ คนตี้หันแก่ตั๋วนั่นน่ะ บางทีมันก็มาเหมือนกั๋น มากะหมอกจับเปิ้นเลี้ยงข้าวตอน มันจับสมคะเน กิ๋นข้าวแล้วมันก็หายแซบหายสอยอี้ก็มีนะ เนาะ มาอาศัยกิ๋นได้ลูนนี่ อี้นะ เนี่ย นิสัยของคนพาลน่ะลุงเด้อ นะ จะมีบ้านเฮาเมืองเฮา มีเมืองนอกปู้นนะ ก๋านคบคนพาลเป๋นมิตรนี่ ก็จะได้ปึ่งมัน ยากนะ เมทอง มันก็มาอยู่ใก้ สิเนาะสิแนะนี่ มันหวังกิ๋นกับเฮา อันนี้เปิ้นเรียกว่ามิตรปลอมนะ มิตรเทียม ยามเมื่อเฮาตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ จักหน้าบ่เถิงหลังเอาแล้ว มันก็เลยหนีหายหน้าไป บ่หันหน้าหันต๋าเนาะ รับรองไว้ว่า คบคนพาล พาลจะพาไปหาผิดนี่นะ คบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวยากจน ดังนี้เนอะ สำหรับญาติโยมตังหลาย คนตี้จะเป๋นคนพาลสันดานหยาบนั้นนะ ก็เนื่องจากว่าก๋านคบคนพาลเหมือนกั๋นน่ะเนอะ คนตี้มันจะพาลเหมือนกั๋น มันไหลหากั๋นโดหลวงเนาะ อย่างคนขี้เหล้ากับคนขี้ยา มันตึงไหลหากั๋นโด เขาตึงไหลหากั๋นน่ะ จะเป๋นคนพาลได้ตั้งแต่ป้อแต่แม่นั้นเม คนตี้เป๋นคนพาล อันธพาล เกิดมาจากต๊องป้อต๊องแม่นั้นบ่มีเต๋อเนอะ มาเป๋นนักเลงเนี่ยมีเต๋อ มันจะมาเป๋นนักเลงติดสุรา กัญชา ยาเสพติด ฝิ่นก๊า ผงขาว ดมกาว ลักขโมยก๊า จี้ปล้นก๊าอี้น่ะ ทำร้ายคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้อี้น่ะ ก็สืบเนื่องมาจากมันจะคบคนพาลเหมือนกั๋นนั่นเองเนี่ย มันปาเหวาะกั๋นน่ะ ฮู้จักก๊าปาเหวาะหลวง มันปาเหวาะกั๋นน่ะ เนี่ย คนพาลในตี้นี้เปิ้นหมายเถิงว่าคนตี้ว่าทุกเพศทุกวัยนะหลวงเนอะ ทุกเพศทุกวัย บ่ว่าจะเป๋นคนใหญ่ หรือว่าเด็กเล็ก หรือว่าจะเป๋นคนหนุ่มคนสาว คนหนุ่มคนสาวก็ต๋ามเด้อหลวงเอ้ย บ่ว่า แม่ญิงป้อจาย ก๋านคบคนพาลนั้นย่อมจะนำปาจีวิตไปในตางตี้เสื่อมเสย หาความเจริญบ่ได้นะ อันนี้อู้พรรณนาเถิงคนพาลอยู่นะหลวงนะ ต้านจัดไว้ว่าเป๋นกาลกิณีว่าโด โตขึดโดเนาะ กาลกิณีเนี่ย เป๋นอัปมงคล เมืองไทย คนไทยบอกว่าอัปมงคล กาลกิณี ถ้าคนเมืองเฮาก็มันขึดน่ะ มันขึด มันจ้าอะเนาะ คือความตี้บ่ดี เป๋นไปในตางแห่งความฉิบหายเนอะ ฉะนั้นต้านตี้หวังความเจริญก้าวหน้าแล้ว ก็หื้อเว้นจากก๋านคบคนพาลหื้อไก๋ๆ ดังกำโบราณเปิ้นกล่าวไว้ว่า วิ่นหมาหื้อปอศอก วิ่นวอกหื้อปอวา ถ้าหื้อวิ่นคนปาลาหื้อปอโยชน์เนอะ โยชน์ก็ 16 กิโลอะหลวงนะ ก๋านว่าวิ่นหมานี่เฮาฮู้โด หื้อมันปอศอกก็เด้อ หมามันจะโดดมาใจ้ คือมันจะเป๋นหมาบ้า เป๋นหมาว้ออะ บ่ว่าจะเป๋นหมา มันอยู่ระยะห่างให้หน่อยเนาะ อยู่ระยะห่างตางหมา ตางสังคม หมามันจะมาดีมาฮ้าย มันจะมาดีมาฮ้าย เฮาบ่ฮู้นี่นะ ถ้าเป๋นหมาว้อ หมาฮ้าย เป๋นหมาว้อ หมาบ้า มันจะกระโดดใส่เฮาเนาะ จะขบเฮา เฮายังปอจะหลีกเลี่ยง จะหลบจะหลีก บ่หื้อมันเถิงตั๋วเฮาได้นะ ส่วนว่าวอกนั้นนะ ศรัทธาญาติโยมนะ วอกนั้นมันจัดเป๋นสัตว์ตี้กระโดดไก๋กว่าหมาเนอะ วอกนั้นนะ ฉะนั้นเปิ้นจึงบอกหื้อเว้นวอกหื้อไก๋เหลือหมาหน่อย ไก๋กว่าหมา คือ เว้นหื้อปอวานะ ส่วนว่าวิ่นคนปาลา คนบ่ดีบ่ดีหลวงเอ้ย วิ่นเสียไก๋ๆ หื้อมันปอโยชน์นะ ไปอยู่ใก้มัน เพราะว่ามันมีโต้ษหนักหนาเนอะนะ นอกจากนี้แล้วต้านก็ยังหื้อเว้นจากคนพาลแล้ว ต้านยังแนะนำจี้หื้อมาคบคน มาคบคนดี เป๋นบัณฑิตนักปราชญ์พี้เนอะ เป๋นบัณฑิตผู้ฮู้ ญาติโยมตังหลาย กำว่าบัณฑิตนี่นี่ จะขอกล่าวความในใจ๋ก่อนว่า บัณฑิตนั้นนี่บ่ใจ้ว่าคนมีความฮู้สูงๆ บ่ใจ้ว่าเป๋นมหาเศรษฐีก๊าอี้น่ะ หรือเป๋นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินมีทอง มีทรัพย์สินเงินทองสมบัติพัสถานร่ำรวยมหาศาล แต่ว่าจิตใจ๋ชั่วร้ายอี้ก็บ่ได้ ใช่ไหมเนาะ จะทำแต่สิ่งตี้ชั่ว มีกิเลสตัณหา ชอบละโมบโลภเอาของคนอื่น คดโกงเอาของผู้อื่นนี่นะ มีนิสัยบ่ดี บ่มีศีล บ่มีธรรม บ่มีเมตตา บ่มีกรุณาอี้เนาะ มีจิตใจ๋หยาบช้า สกปรก โสมม เยี่ยงสัตว์อี้เนาะ เยี่ยงดั่งสัตว์ กำว่าบัณฑิตนั้นเปิ้นหมายถึงอย่างอี้เนาะศรัทธา กำว่าบัณฑิตนั้น ตี้นี่เปิ้นหมายถึง ตึงแม่ญิง ตึงป้อจาย ตึงคนใหญ่คนน้อย มีนิสัยใจ๋คอตี้มีศีลมีธรรม เหมือนป้อออกแม่ออก ศรัทธาเฮานี่อ้อ นะ มีเมตตา มีกรุณา มีใจเป็นบุญเป็นกุศล มีกายวาจาใจดี นะ กำว่ากายดีนั้นคือสัง ตั๋วของเฮาดีนี่ก็คือหมายความว่าบ่ไปลัก บ่ไปขโมย นะ บ่ไปลัก บ่ไปขโมย บ่บังอำเอาของผู้อื่นมาเป๋นของตั๋ว นะ แล้วก็บ่เล่นจู้สู่โผเมตัน บ่ดื่มน้ำเหล้ายาเมา บ่เสพสิ่งเสพติด อี้นะ หลีกเว้นจากความชั่ว ทำแต่ความดี ส่วนวาจาเหรอ นะ เจ้านี่เป๋นกาย อันนี้วจีวาจาเนาะ กำปากเฮานี่ วาจาของเฮานี่ก็บ่อู้มุสาจุหลอกลวงใผ นะ บ่อู้นินทา บ่กล่าวฮ้าย บ่พยาบาทปองฮ้ายใผผู้อื่น ปากมนจ๋าหวาน เรียกว่าปิยวาจา นะ ส่วนว่าใจเหรอ ใจนั้นก็มีเมตตา มีกรุณา มีใจเป็นบุญ เว้นจากการโกรธ การเกลียด นี่ บ่มีกิเลสตัณหา กึ๊ดแต่สิ่งตี้เป๋นประโยชนะ เป๋นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ส่วนรวม สิ่งตี้ดี ตี้เป๋นมงคล ตี้เป๋นมังคละ หลีกเว้นในสิ่งตี้ชั่ว นะ มีจิตใจผ่องใส เว้นจากบาปทั้งปวง นี่ เป๋นอี้ลูก ลักษณะคนตี้กล่าวมานี่เรียกว่าเป๋นบัณฑิตะ หรือว่าเป๋นบัณฑิต นะ ดังนั้นเนอะ แถมประการหนึ่งเนอะ ศรัทธา ควรปู๋จา สิ่งตี้ควรปู๋จานั้นก็คือ ผู้ตี้มีพระคุณ ตี้มีบุญคุณ ได้แก่ ก็แก่ประเทศชาติ แก่ศาสนา แก่พระมหากษัตริย์ มีหยังพ่อง ก็แก้วสามดวงเฮานี่กา ศรัทธา เป๋นตี้สรณะ ตี้ปึ้งอาศัยเฮานี่นะ มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันนี้ก็เป๋นแก้วตังสาม แต่ก็มีป้อมีแม่นี่ กึ๊ดเถิงเนาะ คุณป้อคุณแม่ ตลอดจ๋นเถิงพระมหากษัตริย์นี่ อุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย หลวงปู่ย่าตายาย แล้วก็นึกเถิง มีผู้ตี้มีบุญคุณต่อเฮานี่เป๋นต้น เปิ้นว่าก๋านปู๋จา นี่ ศรัทธา ก๋านปู๋จาสิ่งตี้ควรปู๋จานั้น นับว่าเป๋นมงคลยิ่งยวดนะ อย่างยิ่ง ซึ่งจะนำพาจีวิตของเฮานี่ สู่ความเจริญก้าวหน้า ดังภาษิตในเบื้องต้น ดังภาษิตเปิ้นบอกว่าอี้เนาะ อะเสวะนา จะ พาลานัง ปัณฑิตานัญจะ เสวะนา ปูชา จะ ปูชะนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง นี่ ดังอี้นะ ซึ่งเปิ้นแปลเป๋นไตว่า ก๋านตี้เฮาบ่คบคนพาล คบแต่บัณฑิต แล้วก็ควรปู๋จา ผู้ตี้ควรปู๋จาเนี่ยหลวงเนอะ จัดเป๋นมงคลอันประเสริฐนะ ปาหื้อเกิดความสุข ความเจริญในจีวิต ทั้งชาตินี้แล้วก็ทั้งชาติหน้า ดังนี้เนอะ ศรัทธาญาติโยมป้อออกแม่ออกตังหลายนะ ได้ฟังเรื่องราวแห่งก๋านคบคนพาลในสันดานหยาบช้าแล้ว จงปากั๋นจ๋ำจื่อเอาไว้หื้อดี แล้วก็นำไปสั่งลูกสอนหลานของต้านว่า ก๋านคบคนพาลนั้นบ่ดีแต๊นะ บุคคลใดไปคบ หรือว่าบุคคลใด ครอบครัวใดไปคบกับคนพาลเข้าไปแล้วนี่นะ ก็จะปบแต่ความเดือดร้อน เสียจื้อเสียง เสียทรัพย์สินเงินทอง มักจะมีถ้อยมีความขึ้นโรงขึ้นศาลเป๋นนิจเนอะ ขึ้นโรงขึ้นศาล จะนำปาความหายนะ มีแต่ความวิบัติฉิบหายตังนั้น ดังนี้แล เอาแล้ว ศรัทธา อันนี้ก็บรรยายเถิงเรื่องเสวนะคาถา เรียกว่าคบคนพาล พาลจะพาไปหาผิด จบลงไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คบคนพาล พาลจะพาไปหาผิดนี่ คบบัณฑิต บัณฑิตก็จะพาไปหาผลเนี่ยเนาะ ศรัทธาเนาะ จบลงไป กับปี้น้องศรัทธาญาติโยมฟังกันอยู่ตังบ้านตังจอง นี่ก็ สรรหา สรรหามาหื้อศรัทธาได้ฟังกันไป เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาทำกำหนึ่งก่อนนะ ความสามัคคีนะ เพราะว่ารักสามัคคี รักษาสามัคคี รักษาสามัคคีเนี่ย หมายความว่าจะได้เล่นกับ ว่าเล่นกับเพื่อนระวังกระทบกระทั่ง ดู อู้กับเปิ้นระวังวาจา ผิดต่อเปิ้นต้องรีบขอโทษขอขมาเนี่ย เปิ้นกล่าว ผรุสวาทวาจาด่า ต้องอย่าถือสาและหื้ออภัย นี่ก็แถมอย่างเนาะ เปิ้นเรียกว่าผ่อนหนักผ่อนเบาอะ ผ่อนหนักผ่อนเบาก็หมายว่า เปิ้นทำอะหยัง ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย เปิ้นก็คือเปิ้นฝูงเฮาเนี่ยกะ รีบเข้าไปช่วยเหลือ เปิ้นขาดอะหยังก็เอื้อเฟื้อเจือจานเนี่ย เปิ้นติดขัดอะหยังเฮาก็เข้าไปเชื่อมประสาน เปิ้นไหว้วานอะหยังเฮาก็รีบช่วยทำ อันนี้ก็เข้าท่าดีเนอะ ศรัทธา เกี่ยวกับเปิ้นกับฝูง คนเฮาต้องมีสังคม สังคมก็มีผู้ที่ว่าฮู้อกฮู้ใจ ปิ้นเปิ้นปิ้นฝูงกันเสี่ยวเดียว เพราะว่าปิ้นเปิ้นเดียวเสี่ยวซี่ กำเมืองเฮานะ ปิ้นเปิ้นเดียวเสี่ยวซี่กันเนี่ยนะ ความโกรธนำกำนะ อาการเฮาโกรธเฮาเกลียดเนี่ย เสียหยัง เสียสุขภาพจิต มีความโกรธความเกลียด ก่อนในไปส่องผ่ออย่างก่อน ที่เฮาอู้จะกระจกนั่นเอง เวลาเฮาโมโหโตโสมา หน้าบูดหน้าเบ้วแล้วไปส่องผ่อแว่นเนาะ แว่นมันบ่แปลงหื้อเฮางามเนาะ เฮาหูไปอย่างใดมันก็มาอย่างนั้นเนาะ เปิ้นว่าผ่อหน้าอย่างยักษ์อะ เฮาก็หันยักษ์ซะเตื่อนะได้ พอโปโตโขดนี่หน้าดำหน้าแดง ผ่ออย่างยักษ์นี่นะ ความโขดนี่ทำหื้อเลือดฉีดขึ้นหน้าดู ทำให้เฮาหน้าแดงก่ำ ทำบ่ดีบ่ดีนี่ เป็นความดันนี่บ่ลมได้นะ ความโขดความเกลียดนี่ แล้วก็เปิ้นว่าความโกรธเสจริตกิริยา แต่กิริยาท่าทางมันปิ้นตีนปิ้นมือเนี่ย มันโขดมาน่ะ มันจะเอางอน จะเอากระกุยจูดงอนปิ้นเตื่อปิ้นเตื่อ มันโขดเกลียดมานี่นะ ความโกรธเสียหยังแหม ไมตรีที่เคยมีต่อกัน เวลาโขดเกลียดมานี่มันด่าไปหมดโด ก็เลยทำให้หมางใจกัน เสียไมตรีอันดีที่เคยมีต่อกันเนี่ย ความโกรธเสียหยัง เสียเวลาหลับนอน มันกึดอยู่หั่นโด มันหลับนอนน่ะ มันโกรธอยู่ในใจอะนะ เนี่ย แปลว่ามันฝังใจอะ มันฝังใจ ความโกรธเสียหยัง เปิ้นร่วมงานต้องประสานกันนะ เปิ้นร่วมงานต้องประสานกันนะ ความโกรธนะ ความโกรธเสียหยังแถม เสียสุขสันต์สโมสรเนี่ย มีความสุขอะ โอ้ โตผิดกันนะ ไปกินเลี้ยงกันนะ ตีกันเนี่ยนะ มันก้าวเนี่ย ไปเจิญมามันซ้ำบ่ะเนี่ย แม่นมีความโขดความเกลียดกัน ก็กันนี่เฮากินเลี้ยง ไปเจิญมันมาเนี่ยบ่ะ เนี่ย ความโกรธเสียหยังแถม เปิ้นว่าเสียสมาธิจิต แล้วก็เพราะติดนิวรณ์ สุดท้ายความโกรธบั่นทอนอายุเรา นั้นให้สั้นลง นี่ จะไปโขดจะไปเกลียดกันเน้อ ลงเน้อ จะไปโขดไปเกลียดกัน ต้องสกัดอย่าหื้อเกิดขึ้นในดวงจิต ต้องสลัดอย่าหื้อโขดเกาะติด ต้องหื้ออภัยในความพลั้งผิด ต้องอย่าครุ่นคิดเคือง แค้น หื้อจบลงไป ศรัทธา อันนี้ก็ไปแถมอย่างเด้อ ทฤษฎีบัวพ้นน้ำเหมือนกัน เอาอันนี้มันกำนี่ ศรัทธา โต ยาดีนะ นี่นะ ไผก็ได้ยาดีพ่อง ยาดีนี่มันมี 15 เนาะ ยาดียาดังมี 15 อย่าง ดังต่อไป นี้ ยา 15 ยาที่บ่มีความสามารถหาในร้านขายยาได้ มันมีบ่สัง มีตัวเฮานี่เด้อมนต์ว่า ดู มีหนึ่ง การออกกำลังกายคือยา แต่เนี่ยนะ ศรัทธา ออกกำลังกายก็คือยานะ อันนั้นเปิ้นน่ะ อุ้ย เปิ้นปั่นรถจักรยานกันก็ดี เปิ้นเตียวก็ดี ออกกำลังทางนั้นเนอะ การออกกำลังกายนี่นะ ทำการทำงานกำจังก้าออกบ่าออกแฮง เปิ้นว่าเอามากินข้าวลำนะ เอ้ยนะ ก็มันได้เยอะแยะมากินข้าวลำจ้ะ ออกบ่าออกแฮง ปั่นจักรยาน เปิ้นมาเป็นกลุ่มโลด จักรยานเปิ้นนะ ออกกำลังกาย เดี๋ยวก่อนเนอะ ปิดเพลงแล้วเนาะ ต่อไป ข้อที่สอง ยาที่สอง ออกกำลังกายแล้วเนาะ ยาที่สอง การเลือกกินหรือดื่มคือยา นี่ เฮาต้องเลือกกินนั่นเด้อ เฮาต้องเลือกกินเนาะ เลือกกินก็คือยา อาจจะไปกินสมุสมะ เปิ้นว่าจะไปกินที่บ่ดีกินก็จะไปกินนี่นะ นั่นก็คือยา สาม อาหารธรรมชาติก็คือยา อาหารธรรมชาติก็คือยา เห็ดถอบนี่แม่นกะ อาหารตามกาลกะเนาะ อาหารธรรมชาติก็คือยานะ สี่ การหัวเราะก็คือยา กันเวลาเฮาใค่หัวก็คืออารมณ์ดีอ่ะ ก็คือเป๋นยาจิตยาใจ๋ พกความขันมาอ่ะ เปิ้นว่านะ คือพกความขันมาเน่อ ก็คือพกความตลกมาเนี่ย ยืด เปิ้นว่าหัวเราะต่ออายุเอ้ยกะเนาะ แล้วก็ห้า ผักและผลไม้ก็คือยา อันนี้ก็แม่นเนาะ ผักและผลไม้นี่ก็คือยา บางชนิดนี่มันก็เป๋นยานะ ศรัทธา บางชนิดมันก็เป๋นยา เป๋นยาจิตยาใจ๋ อย่างกินหยังก็ตามแต่มันเป๋นยาหรอ ศรัทธา แล้วก็ผักและผลไม้ก็คือยา ผักนี่ก็ต้องปลอดสารพิษกันเนอะเนาะ ผักนี่คือปลอดสารพิษ เพราะว่าซ้ำเตอก็เปิ้นพ่นยุกพ่นยาโด ผักไม้ไส้เครือเนี่ย พริกหนุ่ม บ่าเขือนี่ก็ตาม เดี๋ยวนี้ก็มียาพ่นเนี่ย โอ้ย ศัตรูพืชมันมาลำ มาเนี่ยเนาะ แต่พวกก็พ่นยา แต่มันก็มีระยะเวลาเก็บหรอ 7 วันค่อยเก็บเนอะอ่ะ แต่ซ้ำเตอเฮาก็กินไป กินไปนะ สารพิษมันก็สะสมในร่างกาย ทำให้เฮาเกิดโรคอันนั้นพ่องอันนี้พ่อง มันมาวัฒนธรรมการกินทั้งนั้นน่ะเนาะ โรคภัยไข้เจ็บนี่นะ เอา ต่อไปยาเม็ดที่หก ข้อที่หก การนอนก็คือยา นี่ นอนให้สม่ำเสมอเนาะ ได้พักผ่อนตามการที่เปิ้นกำหนดไว้ ถ้าเตนอนน้อย พักผ่อนน้อยก็บ่ได้ เฮาต้องนอนนักๆ ตามโอกาสเวลาที่เฮาได้รับพักผ่อน เจ็ด แดดตอนเช้าก็คือยา เฮาไปเฮิงแดดอุ่นก็คือยาว่าหั่น แดดตอนเช้าคือยา นี่ แปด การรักตัวเองก็คือยา ดู ฮักษา เปิ้นว่าฮักษาธาตุขันธ์เฮาไว้เน่อ เนาะหลวง ฮักษาธาตุขันธ์ดีๆ เน่อ ธาตุขันธ์นี่เฮาอ้อมเปาะอ้อมปอยมาแต่น้อย สรีระร่างเฮานี่นะ กำมันหนาวก็ห่มผ้ามันเน่ กำมันฮ้อนก็เปิดพัดลมเน่ เนาะ ฮักษาธาตุขันธ์เน่อ กำมันใค่อยากกินข้าวก็กินเน่ มันใค่อุ้มเบ่งก็อุ้มเน่ อันนี้ธาตุขันธ์แปลว่าฮักษา มันเจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็กินยามันเน่ เอายามันกินเน่ น่ะ ก็ตั๋วเก่าเฮานั้นแล้ว ตั๋วเฮาคือครูใหญ่ น่ะ คือหมอใหญ่ในตั๋วเฮาอะ เฮาฮู้ดู อันใดตี้มันกินไปมันผิด กำหยังไงเนี่ย มันจะฮู้นะ ฮักษาตั๋วเองคือยา เก้า ก๋านฮักคนอื่นก็คือยา เนี่ย เฮาไปริษยาอาฆาตเปิ้น ไปเบียดเบียนเปิ้น ก็เฮาก็คือยานั่นเนาะ ก๋านไปทำร้ายเปิ้น กำจังก้าเนี่ย เป๋นยาพิษนะหมอนะ ทำหื้อติดคุกติดตะรางนั่นเนาะ 10 ก๋านฮู้จักขอบคุณก็คือยา ขอบคุณนักๆ เน่อ นี่นะ ก็คือยาว่ะ ดู 11 ก๋านปล่อยวางก็คือยาเนี่ย โอ้ ปล่อยวางปลงวางไปกึ๊ดนักเน่อ ปล่อยวางปลงวาง ก็คือว่าคนเฮานี่มีทรัพย์สินเงินทองซ้ำเตอก็ล้มหายตายจากก็เอาไปตวยบ่ได้ อันใดก็บ่ใจ้ อันนี้ก็ของกู อันนี้ของกู อันนี้คือยึดติดเนาะ ปล่อยวางปลงวางให้พ่อง ก็คือยา 12 ก๋านนั่งสมาธิก็คือยา นี่ นั่งสมาธินะ ก๋ำหนดลมหายใจ๋ผ่ออันตั๋วเก่าอี้นะ ผ่อลมหายใจ๋ตั๋วเก่า ก๋านนั่งสมาธิก็คือยา 13 ก๋านกิ๋นให้ตรงเวลา และไม่เลือก และ ไม่เหลือคือยา ก๋านกิ๋นให้ตรงเวลาและไม่เหลือคือยาเนี่ย กิ๋นหยังก็ต๋ามนะหลวงเนาะ ไปหื้อมันนักล้ำไป เอามอกปอเนี่ย แล้วก็ 14 เพื่อนที่ดีก็คือยาเนี่ย เพื่อนที่ดีก็คือยา ก็กัลยาณมิตรอะ ใผ ต้าวใผล้มเปิ้นลุกมาปัดก้นเฮาก็คือยาแล้วนะ คือเป๋นเปื้อน 15 สุดท้าย ก๋านดื่มน้ำเยอะๆ นะ ก๋านดื่มน้ำเยอะๆ ก็คือยา ดู โอ้ ดื่มน้ำนักๆ ก็คือยาเนาะ มันขับถ่ายของเสียด้วย ถ้าสามารถทำ 15 อย่างนี้ได้นะ อาจจะบ่ต้องไป หาหมอเลยตลอดชีวิต ดู เขาถามกันเนอะ ศรัทธาอันนี้ก็เนาะ นี่ก็เป๋นยาตังนั้นเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังไป หื้อศรัทธาได้ฟังกั๋นไป ก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาว่าแถมกำเกิน ยังมาตุนะ คืออันนี้เป๋นอันข้อคิดนะ ข้อคิดตั๋วจ่อยไฟสามก๋องผ่อโล มันเป๋นเจ้อใด ลองฟัง สามก๋องเป๋นเจ้อใด ลองฟังผ่อเนอะ ไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ ไฟสามเหง้านี่นะ ญาติโยมตังหลาย ไฟริษยา ไปขอยไปโยนเปิ้นก้า นี่ หันเปิ้นมั่งมีศรีสุข ก็ไปขอยไปโยนเปิ้น เนี่ย อย่างต้านพระครูเปิ้นเตสน์เมื่อเจ๊าเนี่ย หันเปิ้นได้ดี เปิ้นว่าจะไปใค่ได้ หันเปิ้นยากไร้ จะไปดูถูกดูแควน ก็แม่นแต๊เนอะ ศรัทธาเนาะ คนเฮานี่สถานะมามันบ่เหมือนกั๋น บางผ่องก็เกิดมานะ ในตระกูลเจ้า ตระกูลนาย ตระกูลตี้เปิ้นมั่งมีเงินทอง อี้นะเนาะ สถานะคนเฮาบ่เหมือนกั๋น บางคนก็ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ แล้วแต่กรรมวิบากไผสร้างไว้เนาะ บางคนก็เกิดมาก็เจ็บปินยินอุ่น ออดๆ แอดๆ สามวันดี สี่วันเมื่อย มันบ่เหมือนกั๋นนะเนาะ สถานะคนเฮา เปิ้นว่า ความริษยาคือไฟเงียบนะ ตี้มันยังคุกรุ่นอยู่ในดวงจิตดวงใจ๋ของทุกๆ คนเนอะ คอยเวลาตี้จะหาโอกาสเหมาะตี้จะปะทุขึ้นมา นี่ เมื่อเจอสิ่งตี้ มากระทบ บ่ว่าจะเป๋นเรื่องราวต่างๆ หรือว่าสภาวก๋ารณ์ใดๆ ก็ต๋ามเนอะ ตี้จะสามารถทำหื้อความอิจฉาริษยาปะทุขึ้นมาได้ และเมื่อว่าเมื่อใดนี่นะมันปะทุนะ มันแตก มันระเบิดขึ้นมาแล้ว มันก็ยากที่จะดับ ยากที่จะดับได้แล้วล่ะนะ เอารถดับเพลิงมาแทนแล้วนี่ ก็เปรียบเสมือนระเบิดเวลา นี่ ระเบิดเวลาที่จะถูกตั้งเวลาไว้เรียบร้อยแล้ว ไฟแห่งความอิจฉาริษยา และ ตี้เวลานะ เวลาหันไผได้ก็ เพราะว่าหันไผได้ดี เกินหน้าเกินตานั้น หรือว่าสิ่งที่คนอื่นได้ แต่เฮาบ่ได้อี้นะ คนอื่นเป็นตี้ มันเป็นแต่เฮา เดี๋ยวก่อนเด้อ เปิ้นว่าหันคนอื่นน่ะ เปิ้นได้ เฮาก็ใค่ได้นะ แต่ว่าเฮาบ่ได้นี่ก็ คนอื่นเป็นแต่เฮาบ่ได้เป็นนั่นแหละ เปิ้นว่า นั่นแล้วมันก็เลยเป็น จะเกิดจิตเปรียบเทียบขึ้นมาเนาะ เปิ้นหยังได้ เฮาหยังบ่ได้ นะ ก็เลยทำให้เกิดไฟอิจฉาริษยาอันนี้ขึ้นมาแผดเผาจิตใจ เผาจิตใจของเฮาให้มอดไหม้ไปในที่สุดได้นะ ไฟนี่ก็คือเรียกว่า โทสัคคิ ราคัคคินะ ไฟโทสะราคะต่างๆ เนาะ เผาจิตเผาใจของเฮาก็จะต้องวนเวียน เวียนวนอยู่ในห่วงแห่งความหลง ความหลง แปลว่าห่วงแห่งความตุ๊กข์นะ มันเป็นห่วง บ่วงแห่งความตุ๊กข์ว่ะ เปิ้นว่านะ คือหลงตางเดินของชีวิตไป เปิ้นว่าเหมือนกับพายุอยู่ในเฮอนะ เฮอนี่ลอยอยู่ในอ่าง พายุมาปัดมันก็วนไปวนมา เปิ้นว่าพายเท่าไหร่ เปิ้นว่าพายนะ เปิ้นว่าฟาย คนเฮาว่าฟายเฮอเท่าใดมันก็วนกลับไปกลับมาเหมือนเดิม มันอยู่ในขอบอ่างเนาะ จิตใจก็จะเกิดความทุกข์แสนสาหัสว่านะ แต่ในทางกลับกัน คนที่เฮาไปอิจฉาริษยาเขาน่ะ เจ้าตัวที่เฮาเอามากึ๊ดมาเปรียบเทียบนั่นนะ เขาบ่ได้มีทุกข์ บ่มีความทุกข์ฮ้อน เกิดร้อนฮ้อนใจมันหยังเลย บ่เกิดขึ้นนะ จิตใจของเขานี่แหละนะ เปิ้นมีฮ้อนทุกข์ มีอุทธรณ์ฮ้อนใจหยัง เพราะเขาก็ยังเป็นเขาอยู่เหมือนเดิมนะ บ่ได้ไปเปรียบเทียบไผ หรือว่าไปฉกชิงวิ่งราวหยังไผมา เพราะสิ่งที่เขาได้มานั้น มันเป็น เกิดจากบุญญาวาสนาของเขาเองนะ เป็นบุญเป็นวาสนาของเขาล้วนๆ เนอะ ที่เขาสะสมสั่งสมขึ้นมา จะได้รับอยู่แล้วนะ เป็นบุญของเปิ้นน่ะเนาะ ศรัทธาเนาะ จึงทำหื้อเขาเนี่ยบ่มีความทุกข์อยู่ในใจเลย สุดท้ายแล้ว คน ที่เดินทางผิดนะ เดินทางผิดนะก็คือตัวของเฮาเองนั่นแหละ ไปขอยไปโยนเปิ้นนี่นะ ที่ไปแบกทุกข์ แบกความอิจฉาริษยาไว้ สุดท้ายแล้ว ตัวเองก็ต้องมอดไหม้จมอยู่บนกองทุกข์ บ่มีวันจบสิ้น นี่ ศรัทธาเนอะ ไฟราคะ ไฟอิจฉาริษยานี่มันฮ้อนแฮงนะ หันเปิ้นได้ดีเกินตัวเก่านี่ หันเปิ้นได้อันดีเกินตัวเก่าก็ไปอิจฉาเปิ้นนะ อันไฟเงียบเปรียบเหมือนไฟ ริษยา อย่าให้มันเกิดขึ้นมา จะเผาผลาญ นี่ ให้สับสนร้อนรนใจไม่ปล่อยวาง โดนเผาผลาญจนมอดไหม้ไปไม่เป็น นี่ เปิ้นเขียนกลอนกำกับไว้ในโลกเนอะ สูญสิ้น หากชีวิตดำเนินตามความเคยชิน หนทางนี้มันไม่ฟินไปผิดทาง นี่ จะอัดอั้นตันที่ใจไปไม่ถูก ถ้าไม่หยุดริษยาก็อย่าฝัน ว่าชีวิตจะอยู่ดีไม่มีวัน แค่ตัดใจก็ยังทำไม่ได้เลย ตัดอกตัดใจแต่ลงเอ้ย ไปขอยไปโยนเปิ้นนะ เฮากึ๊ดว่าบุญเก่าของเปิ้นสร้างมาเนาะ บางคนละอ่อนวาวานซืนกำลังเอาแต่งงานกันเนี่ย เหมือนนั้นเขาได้นั่งรถยนต์แล้วเนาะ เขาได้นั่งรถวีโก้แล้ว เฮาอยู่กันมาแต่ โอ้โห ปอหงอกก็เยี่ยม แว่นนี่ก็บ่ได้อะหยังเนาะ บุญของเขาอะ หากไม่เคยคิดเปลี่ยนแนว แววไม่รอด ไร้ทางออกคงมอดไหม้ ไยอยู่เฉย ไฟริษยา มาแผดเผาเราทุกข์เลย ยังเฉยเมยกับชีวิตก็ติดกรรม แน่ มันไปหากรรมแถมแล้ว ศรัทธา มันนำทางน่าอดสูจึงอยู่ยาก กรรมวิบากเกิดจากใจ ไม่หยุดยั้ง ริษยานำพาจิตไปผิดทาง ถ้าปล่อยวางมันก็จบ ปลดเคราะห์กรรม เข้าท่าเน้อ ศรัทธาเนี่ย พุทธิธรรมคนเดิม เปิ้นส่งมาเนาะ เป็นคติธรรมนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย คติธรรมนำชีวิตเนาะ เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอานิทานธรรมชาดกมาเล่าสักเรื่องสองเรื่อง ธรรมก้อมนะ นิทานก้อมบ่ยาวเหมือนเก่านะ นิทานธรรมเปิ้นว่าเรื่องของป้อหมองูนะ ความประมาทนั่นเองเนอะ ความประมาทปิ้นจะใด ศรัทธาญาติโยม ก็เฮาผ่อตัวเฮาเอง เวลาเฮาไปไหนประมาทเนาะ ขาดสติอี้นะ ขับรถขับลาก็ตาม มัวเง่อ มัวก้าอู้โทรศัพท์กา สักเตื้อรถมันตกหลุมตกล่องอี้นะเนาะ ก็จงอย่าได้ประมาทเนอะ อ่ะ เรามาฟัง นิทานธรรมเนาะ ชาดกความประมาทของป้อหมองูปิ้นจะใด ฟังผ่อเนอะ เรื่องของหมองูคนหนึ่งนะ แน่ หมองูเนี่ย เปิ้นว่าหมองูตายเพราะงู ปลาหมอตายเพราะปากเนี่ยนะ มันจะปิ้นจะอั้นแต๊จะเนาะ มีหมองู คนหนึ่งเนาะ เที่ยวเสาะหางู ลิ่นงูไป ไปออกไป แต่ก่อนนี่เฮาปิ้นละอ่อนน้อยนะ อาจจะเปิดก็บ่เปิดสักเตื้อ ก็ตีกลองหื้อคนนะ งูเห่า งูเห่า มาแล้ว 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 ปุ้ม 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 ปุ้มนะ งูเห่า งูเห่า พอว่างูเห่าก็บ่เปิดสักเตื้อนะ หมองูเนาะ เมื่อกลับมาแล้วก็ปล่อยงูนะ ไปลิ่นแสดงละครงูไปหลายเตีย มาถึงบ้านถึงจองก็ปล่อยงูลิ่นน้ำ งูมันลิ่นน้ำโด งูมันก็เชิงอยู่เหมือนกันนะ เมื่อว่าหมองูหื้อมันลิ่นแล้วบ่เนี่ยนะ มันจะไปจับงูกันเนาะ ใส่ข้องใส่ตี ตีคุมขังมันอย่าง โดยความประมาทของมันน่ะ หมองูน่ะ มันบ่ได้ตองมนต์นะ บ่ได้ตองคาถานะ งูมันก็เลย จะไปจับงูดอก มันได้ตองคาถาเนี่ยเนาะ มันต้องมีคาถากำกับดอก การจะจับงูเนี่ยนะ ครั้นไปจับงู งูก็ขบเอาหมองู หมองูก็ขึ้นตายว่ะหั่น โดยความประมาทเด้อนี่นะ ศรัทธา อันนี้ข้อประมาทเด้อ บ่ใจ้ขันติ โดยความประมาท แล้วแถมหมอนึ่งเหรอ เพราะว่าหมอนั้นมีความประมาท บ่อ่านมนต์คาถาควบคุม จึงไปจับงู งูเลยขบตายเนี่ย แล้วก็ยังมีแถมนิทานหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นควาญจ้าง ศรัทธา จ้างนี่ตัวใหญ่นะ มันสมองมันก็บ่ใหญ่ แต่ว่ามันใหญ่มันได้นะ ทำให้คนตัวน้อยบังคับมันได้นะ ศรัทธานะ เอาไปจ้างนี่ไปลิ่นละครก็ได้ เอาไปเตะฟุตบอลก็ได้ เอาไปจักขะเยอนะ คน 20 คนจักจ้างเจิกเดียวนี่นะ ยังก้านจ้างอยู่ ศรัทธา จ้างมันแฮงเนี่ย จ้างนี่มันจะช้างแสนรู้น่ะ จ้างนี่มันจะเชิง เดี๋ยวมันจะเจอคน มันจะกู้นน่ะนะ จ้างนี่ขี่คอก็ได้ มันจังก็ได้ ยังมีนิทานแถมเรื่องหนึ่ง เรื่องควาญจ้างเนี่ย ก็คือเรื่องนี้ก็กีราดังได้ยินมาเนอะ ก็มีควาญจ้างคนหนึ่งนี่ เลี้ยงจ้างที่มีงายาวนะ ปล่อยจ้างกินหญ้าไป อันนั้นนะ เลี้ยงจ้างไป ปล่อยจ้างกินหญ้าตามไป อันนั้นนะ จ้างนี่มันกินหญ้าโด ศรัทธาว่าละ มันกินหญ้าเนี่ย มันเอางวงมันม้วน ม้วน ม้วนนะ ม้วน ม้วน ม้วนไปแล้วก็มันกิน จ้างเกเรก็มีเนาะ อย่างเปิ้นเล่าหื้อฟังในนิทานเหมือนกันก็แหละเนาะ ไปย่ำนกเนี่ยเนาะ ลูกนกก็ตายหมดอ่ะ นกก็แค้นเนาะ ไปบอกหื้อกบ ไปบอกหื้อกา ไป โอ้ เอาเข้าปุตโตจ้างตกเหวตาย แหลมตัวนี่ก็ไปข่มขู่อะเนาะ ไปข่มขู่มดแดงกับมดส้มเนี่ยกะ เปิ้นขอ เตย ขอเตย ลูกข้าตัวน้อยอยู่ จะไปมายุ่ง จะไปมาคุยเด้อ ขอไหนก็ได้ จ้างก็บ่ฟัง จ้างเกเรดู ก็เอางวงไปม้วน ม้วนกับปุตโต มดแดงก็เข้าในฮูดัง ก็ขบกับปุตโต ฮ้องนี่กับป่ากับดอยว่ะ การ นี่ก็เรื่องของจ้างเนาะ ศรัทธาญาติโยม เราจบสักกำ จะจบเวลาก่อนได้ ฉะนั้นก็วันนี้ก็ปอสมควรเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บริหารเวลามานำเรื่องหั้นเรื่องนี้หน่อย ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟังเด้อ ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน ตอนนี้ก็จบเวลาตุ๊ลุงพอดี ก็จะได้นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนาะ ศรัทธาก็ในวันจันทร์หน้าก็ค่อยฟังกัน อู้ไปอู้มาเวลาหมด นำรายการจากลาศรัทธา ปะกั๋นใหม่ปุ้นวันพัดตอนเจ๊าตี 3 เด้อ มีความสุขกายสบายใจ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุผู้จุคนเด้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง